ၵႂႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈဝႄႉဢုပ်ႇ ႁဝ်းထၢမ်မၼ်း ၵဵဝ်ႇလွင်ႈတူဝ်ထူပ်းမၼ်းၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈလၢတ်ႈပၼ်ႁဝ်းၵေႃႈၸိူင်ႉ ဢိူဝ်ႈ ၶဝ်ႁဵတ်းမႃးၸိူင်ႉႁိုဝ် ၶဝ်ထၢင်ႇယိူင်းဢၢၼ်းလႆႈလွတ်ႈလႅဝ်းၸွမ်းမၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႄႈ ႁဵတ်းႁိုဝ်မႃးၼႆႉ တူၺ်းႁၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶေႃႈပွတ်းပွတ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႆႉဝႃႈ မၼ်း ၶဝ်ၽိတ်းမႃးယဝ်ႉ ၶဝ်လႆႈလူင်းလၢႆးမိုဝ်း ႁူမ်ႈလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ၼႆႉ ၶဝ်ၽိတ်းဢႃႉ။ မၼ်းဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈၺႃးၵိၼ်ၵွၼ်ႈယဝ်ႉ ဢိူဝ်ႈ ၼႆဝႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽွင်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၽွင်းမိူင်းမၢၼ်ႈ လူဝ်ႇလႆႈၶိုၼ်းမိူဝ်းတႅမ်ႈ ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်း ထႅင်ႈၵမ်းလူး မၼ်းဝႃႈ သူယႃႇပေၵိၼ်သွင်ၵွၼ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးသူၵိၼ်ၼႆ သူၺႃးၵိၼ်သွင်ၵွၼ်ႈဢႃႉ။ ဢိူဝ်ႈ ပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းၺႃးၵိၼ်ၵွၼ်ႈယဝ်ႉ သူယႃႇပေၺႃးၵိၼ်သွင်ၵွၼ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ႁဝ်းၺႃးသုမ်းပႃးပွၵ်ႈယဝ်ႉ သူပႆႇသုမ်းသွင်ပွၵ်ႈၼႆဝႃႇ။ ၽွင်းၼၼ်ႉၼၼ်ႉ ယိူင်းဢၢၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ ၸွမ်းၼင်ႇႁဝ်းယၢမ်ႈလၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ တၢင်းမိူဝ်းၼႃႈၼႆႉ တႆးႁဝ်းၼႆႉ ဢုပ်ႇမၢၼ်ႈ လူဝ်ႇပဵၼ်ၸုမ်းလဵဝ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ဢုပ်ႇၼႃႈမိူင်း ၸုမ်းမၢၼ်ႈ ဢုပ်ႇၸုမ်းသင်ၵေႃႈ ဢုပ်ႇလွင်ႈႁၢင်ႈၵေႃႈ သိုၵ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ႁဵတ်းၸုမ်းလဵဝ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ဢုပ်ႇ ပေႃးၼွၵ်ႈမိူင်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းယူႇၸုမ်းလဵဝ်ၵၼ်ႁေၵႂႃႇ ယႃႇပေၵႂႃႇၽႂ်ၵႂႃႇမၼ်း။ ပေႃးၼႆၼႆ ႁဝ်းဢမ်ႇႁႅင်းယႂ်ႇ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈယၢင်ႈၶိုၼ်ႈၼႃႈ ႁဝ်းဝႃႈၼႆ ၽွင်းၼၼ်ႉ။ ၵေႃႈၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶိုၼ်း မိူဝ်ႈႁဝ်းမႃးၽႅဝ်ၵၼ်ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းဢၢင်ႈသူၼ်းတုမ်လၢႆးၼႆၼင်ႇၵေႃႈ တႆးၼႆႉ သူယႃႇပေဢဝ်ၼႂ်း သႂ်ႇၼႂ်းတိူၵ်ႈၶွပ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈမိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉတိၵ်းတိၵ်း။ ႁဝ်းပဵၼ်တႆး ဢိူဝ်ႈ ပၢၼ်ႁဝ်းႁွင်ႉၸိုဝ်ႈႁဝ်းဝႃႈတႆးလႄႈ သူ ဝႃႈသျၢၼ်းၼႆတိၵ်းတိၵ်းၼႆႉ ႁဝ်းဢဝ်လၵ်းႁူဝ်ၶေႃႈၼႆႉမႃး သူႁွင်ႉႁဝ်းသျၢၼ်း သျၢၼ်း သျၢၼ်းၼႆၵေႃႈၼႆႉ သူဢဝ်ႁဝ်းသႂ်ႇၼႂ်းတိူၵ်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉ ဢိူဝ်ႈ ဢၼ်သူၶၢတ်ႈၶွပ်ႇဝႆႉၼၼ်ႉ။ သူဢမ်ႇပၼ်ႁဝ်းဢွၵ်ႇၶွပ်ႇ သူသမ်ႉမႃးၶႂ်ႈႁႂ်ႈလွတ်ႈလႅဝ်း သူႁွင်ႉႁဝ်းသျၢၼ်းတိၵ်းတိၵ်းၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈ ႁဝ်းပဵၼ်တႆး။ ဢိူဝ်ႈ ႁဝ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈၶဝ်ႁူႉၼႆႉ ဢိူဝ်ႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၶၢမ်ႇ ၵမ်းၼႆႉ မၢၼ်ႈၼွၵ်ႈမိူင်းၼႆႉဝႃႈ ႁေး ပေႃးမၢၼ်ႈၼွၵ်ႈမိူင်း သူဝႃႈ သူဢမ်ႇၸႂ်ႈမၢၼ်ႈ ပဵၼ်ၼႆပဵၼ်ၼႆတႄႉ သူဢိင်ဢႃးၵူဝ်းမိူင်းမၢၼ်ႈႁႂ်ႈမႃး ဝႃႈႁင်းႁဝ်း လႄႈ ၸိူဝ်ႉလႄႈ မဵဝ်းယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁဝ်းၸင်းသူ ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈလွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်း။ ဢိူဝ်ႈ ဢၼ်ႁဝ်းလၢတ်ႈမူတ်းလႄႈၼႆႉ သူယႃႇပေတဵၵ်းတဵင်ႁဝ်း ႁဝ်းၵေႃႈယႃႇပေတဵၵ်းတဵင်သူ။ ႁဝ်းဢမ်ႇၶႂ်ႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၸင်းသူ ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈတၢင်းၽဵင်ႇပဵင်း ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ဢၼ်ႁဝ်းယူႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈၼႆ။ လွင်ႈလုင်းၶုၼ်ထီႇလၢတ်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ် လိုၼ်းႁဝ်းလူင်းလၢႆးမိုဝ်း လိၵ်ႈႁူမ်ႈပၢင်လူင်မႃးၼႆႉ မၼ်းၽိတ်းတီႈလႂ် ႁဝ်းဢဝ်ၽၢႆႇပၵ်းပိူင်ႁေလႄႈ ၶွင်ႁဝ်းပဵၼ်ၽၢႆႇ ႁဝ်းႁဵၼ်းၽၢႆႇပၵ်းပိူင်မႃး ႁဝ်းယူႇသူးလွင်ႈၽၢႆႇသဵၼ်ႈၼႆႉ ၽၢႆႇပၵ်းပိူင်ႁေလႄႈ ႁဝ်းထတ်းသၢင်ၼႆႉ ၼႆႉ လုင်းၶုၼ်ထီႇၵေႃႈ ယိုၼ်ႈၶၢမ်ႇဝႃႈ ၶဝ်ၽိတ်း ၶဝ်ၺႃးၵိၼ်ၵွၼ်ႈၼေႃႈ ဝႃႈၼႆ။ ထိုင်ပၢၼ်ႁဝ်းၼႆႉ ယႃႇပေၺႃးၵိၼ်သွင်ၵွၼ်ႈ ဝႃႈၼႆ။ မၼ်းၼၵ်းၸႃႉၵၼ်ၼႃႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ။ ဢိူဝ်ႈ ဢၢပ်ႈလႆႈၶႆႈလွင်ႈႁူၺ်ႈ ၵေႃႈၵႃႈပဵၼ်ႁိုဝ်ၵေႃႈ ႁဝ်းလႆႈဢုပ်ႇ ႁဝ်းလႆႈသိုပ်ႇဢုပ်ႇၵႂႃႇ ၵေႃႈႁဝ်းဢမ်ႇယိၼ်းသဵင်သူလႄႈ ႁဝ်းလႆႈတတ်းၼႆႉ ၵေႃႈပဵၼ်ၼႆ လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင် ဢၼ်ၽိတ်းထီႉၼိုင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ဢီႈသင်။ လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင် ၽိတ်းထီႉၼိုင်ႈၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇႁဵတ်း register treaty၊ treaty ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆ treaty ၼႂ်းပၵ်းပိူင်မိူင်းၼႆႉ treaty agreement ၼႂ်းမိူင်းၵေႃႈယဝ်ႉ ၼွၵ်ႈမိူင်းၵေႃႈယဝ်ႉ လူဝ်ႇလႆႈ register ၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းမီးဝႆႉ ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၵေႃႈမီးဝႆႉဝႃႈ ပေႃးပဵၼ် treaty, international treaty ၼႆႉ must be register။ လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ၼႆႉ ဢမ်ႇ register ဝႆႉၵေႃႈလႄႈ so it is none, mean nothing. You cannot take လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင် and sue Burmese or sue anywhere in the international court. ဢမ်ႇၸၢင်ႈယိပ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ႁေ ၵႂႃႇၸွႆးတြႃးတႃႇတႆးၸိူင်ႉႁိုဝ်တီႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းတြႃးဝႃႈ ၵႃႈမိူဝ်ႈႁဵတ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼိုင်ႈၽိတ်း သွင်ၽိတ်း မိူဝ်ႈလူင်းလၢႆးမိုဝ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ၼႆႉ ပဵၼ်ပူႇၸေႃႇဢွင်ႇသၢၼ်းၶဝ် ဢွၼ်ႁဵတ်းဢွၼ်သၢင်ႈ မၼ်းၵေႃႈလူဝ်ႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ တႆးၶိုၼ်ႈၵၢင်ၸႂ်လႄႈ မၼ်းၵေႃႈလူဝ်ႇ ႁႂ်ႈတႆးၽွမ်ႉလႄႈ မၼ်းသႂ်ႇဝႆႉဝႃႈ လူဝ်ႇလႆႈထၢမ်ၵၢင်ၸႂ်ၵူၼ်းၼိူဝ်ႁူၺ်ႈႁဝ်းလွႆၶဝ်ၼႆႉ မၼ်းမီးဝႆႉၶေႃႈၼၼ်ႉဝႃႈ။ ဢေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၼႆႉ ႁဝ်းႁၢႆးလၢႆႉဝႆႉ လိူင်လိူင်ၼႆႉၼႃႇ လူဝ်ႇလႆႈထၢမ် လူဝ်ႇလႆႈမိူဝ်းထၢမ်ၵၢင်ၸႂ် လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆ ၼႆႉ ဢွင်ႇသၢၼ်းႁေလႄႈ တင်းယၢင်ႇၶဝ်ႁဵတ်းဝႆႉၼႆႉ ဢိူဝ်ႈ မိူဝ်ႈ January 1947 ၼႃႇ ဝႃႈလူဝ်ႇလႆႈမိူဝ်းထၢမ်ၵၢင်ၸႂ် ၼိူဝ်ႁူၺ်ႈႁဝ်းလွႆၶဝ်ၼႆလႄႈ February မႃး ၸင်ႇမႃးမီးပၢင်ၵုမ်လူင်ပၢင်လူင်ႁေလႄႈ ၸႂ်ႉတႆးလူင်းလၢႆးမိုဝ်းၸွမ်း ၽွမ်ႉၸွမ်းမၢၼ်ႈႁေလႄႈ ဢဝ်တၢင်ႇၵႂႃႇတီႈယူႇ ၵႃႈတီႈ ယူႇၶေႇႁေလႄႈ ပရိတ်ႉတိသ်ႉႁေလႄႈ ၸင်ႇလႆႈပဵၼ်မႃး တႃႇတေပၼ်မိူင်းမၢၼ်ႈလွတ်ႈလႅဝ်းသဝ်းၶေႃ ၼၼ်ႉလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈႁူႉယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၵူၼ်းၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ႁဝ်း ၵမ်ႈၼမ်ဢမ်ႇႁူႉလႄႈ ႁဝ်းလူင်လိုမ်းပႅတ်ႈၼႆႉ ဝၢႆးသေဢွင်ႇသၢၼ်းလႆႈလူင်းလၢႆးမိုဝ်း လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ယဝ်ႉႁေလႄႈ ဢၼ်တႃႇတေၵႂႃႇဢဝ်မိူင်းမၢၼ်ႈလွတ်ႈလႅဝ်းသဝ်းၶေႃၼႆႉ ပဵၼ် ဢူးၼုၵေႃႉၶိုၼ်းၵႂႃႇလႆႈလူင်းလၢႆးမိုဝ်း တီႈလၢၼ်ႇတၢၼ်ႇ မိူဝ်ႈလိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇ 1947။ ၼႆႉ မိူဝ်ႈဢူးၼုလႆႈၵႂႃႇလူင်းလၢႆးမိုဝ်း ၼု ဢႅတ်ႉတလီႇသႃႇၶျူၵ်ႉၼၼ်ႉ ၵဵဝ်ႇလွင်ႈလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင် ၵဵဝ်ႇလွင်ႈၵၢင်ၸႂ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆးဝႃႈ ၵဵဝ်ႇလွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇတူၵ်းၶႂ်ႈၶေႃႈ။ ပွင်ႇဝႃႈဢီႈသင်လႃႇ ၼႂ်းပၵ်းပိူင်မိူင်းလုမ်ႈၾႃႉၼႆႉ ဢိၼ်ႇထႃႇၼႅတ်ႉသျိၼ်ႇၼႄႇလ်လေႃးၼႆႉဝႃႈ ၶေႃႈလႆႈၸႂ်ဢၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉ ပေႃးမီးၶေႃႈလႆႈၸႂ်ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ မႃးၶူမ်ႇတူမ်းၵႂႃႇ ပေႃးၼႆထိုင် ၶေႃႈလႆႈၸႂ်ၼႆႉ လွင်ႈၼမ်ႉဢႃႈ ဢၼ်မႃးၶူမ်ႇတူမ်းၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉ ၶေႃႈလႆႈၸႂ် လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉ မႃးတဵင်မႃးပေႉဝႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၼုဢႅတ်ႉတလီႇသႃႇၶျူၵ်ႉၼႆႉႁေ မိူင်းမၢၼ်ႈၸင်ႇၸႂ်ႈလႆႈလွတ်ႈလႅဝ်းသဝ်းၶေႃမႃး။ တၢင်းယုပ်ႈယွမ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ၼႆႉ မၢၼ်ႈၶဝ်ႁဵတ်းလႆႈလႅတ်းႁေလႄႈ ယႃႉပႅတ်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉ၊ ၽူႈၵူၼ်း ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် ႁဝ်းဢမ်ႇႁူႉ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇႁူႉလႄႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလၢတ်ႈၼႄ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်းႁေလႄႈ ဢွၼ်ၵၼ်ႁွင်ႉၵႂၢမ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင် ပေႃးလႆႈလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၸိုင်ၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈၸူမ်း။ ပေႃးႁွင်ႉႁဵတ်းၼၼ် မၼ်းပဵၼ် ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇတၢင်းၽိတ်းလႃႇ။ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈဢႃးၵူဝ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ႁေ သွႆးတြႃးတႃႇတႆးသင် မၼ်းၵေႃႈလႆႈပဵၼ်ပိုၼ်းဝႆႉ။ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈဢႃးၵူဝ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ႁေ ယွၼ်းဢွၵ်ႇ ႁဝ်းလႆႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ။ ၼႂ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ၼႆႉ မၼ်းတူၵ်းလွင်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇဝႆႉႁေ ၶေႃႈၼၼ်ႉ ၽႂ်ၵေႃႈႁူႉယူႇ။ ၸႂ်ႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ယွၼ်ႉလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်လႄႈ တႆးတုၵ်းယွၼ်းလႄႈ ပူႇၸေႃႇသၢၼ်းပၼ်ၵတိလႄႈ ၼႂ်းမိူဝ်ႈပိူင်မီးၶွတ်ႇၽွတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်း ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်း 1947 ၼၼ်ႉ ၸွင်ႇမီးပႃးမႃး လွင်ႈတႃႇတေၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ လွင်ႈၶွႆႈတၢၵ်ႈၶုၼ်းၼၼ်ႉ ၸွင်ႇလႆႈသႂ်ႇပၼ်ၼႂ်း ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်း ဝႆႉလႃႇ။ သႂ်ႇပၼ်ၼႂ်း ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ပေႃးသူၶႂ်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇလႆႈၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ သႂ်ႇပၼ်ဝႆႉၼႂ်း ၶျႅပ်ႉတႃႇ 10 ၼၼ်ႉႁေလႄႈ ၽၢႆႇလင်မၼ်းၼၼ်ႉ ႁဵတ်းၸိူၵ်ႈမတ်ႉဝႆႉၼႆႉ မီးၸိုဝ်ႈမၼ်းၵေႃႈ ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇလႆႈ။ တႃႇတေၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၼႆႉ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ၊ ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ။ ဢဝ်ပၵ်းပိူင်ဝႃႈ ႁဵတ်းၸွမ်းပၵ်းပိူင်ၼႆႉ ၵူၼ်းၵမ်ႈၼမ်ႁူႉယူႇ၊ ၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈႁူႉ၊ လုင်းၶုၼ်ထီးၶဝ်ႁူႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ မၼ်းၵေႃႈ ၸင်ႇၶိုၼ်းလၢတ်ႈၼႄႁဝ်းဝႃႈ သူဢဝ်ပႆၵိၼ်ထႅင်ႈသွင်ၵွၼ်ႈ၊ သူဢဝ်ပႆၵိၼ်ထႅင်ႈသွင်ၵွၼ်ႈ။ မၼ်းလၢတ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၵဵဝ်ႇလွင်ႈလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်၊ ၵဵဝ်ႇလွင်ႈပၢင်လူင်ၼႆႉ မၼ်းမီးမႃး မၼ်းပဵၼ်ၼႂ်းပိုၼ်းႁဝ်းဢႃႈ။ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈဢၢင်ႈဢိင်ဢႃးၵူဝ်း၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းတေဢမ်ႇတူၵ်းမၼ်းၼႃႇ၊ လၢတ်ႈၵႂႃႇလႆႈယူႇ လီယူႇ၊ မၼ်းၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ပိုၼ်းႁဝ်း၊ ႁဝ်းမီး ႁဝ်းယႃႇပေဢႃးၵူဝ်းၼၼ်ႉၼႆ ႁဵတ်းၵၢၼ် ၼႆဢေႃႈ။ ပေႃးတေဝႃႈ ပေႃးဢႃးၵူဝ်းၼႆ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၼႆႉ ဢႃးၵူဝ်းဢေႃႈ လွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ် ႁဵတ်းတႃႇမိူင်းမၢၼ်ႈ ႁဵတ်းသူၼ်း လွင်ႈၾႅတ်ႇတရႄႇႁေ လၢတ်ႈမႃး။ လုင်းၶုၼ်ထီးၶဝ်ၵေႃႈလၢတ်ႈ၊ လၢတ်ႈတေႃႇပေႃးတၢႆဢေႃႈ၊ ၽူႈသူင်ၵေႃႈလၢတ်ႈ၊ လၢတ်ႈတေႃႇပေႃးတၢႆဢေႃႈ။ ၾႅတ်ႇတရႄႇၼႆႉ မၼ်းၼႃႇလိူဝ်ဢဝ်ၸိူၵ်ႈသုပ်းၶေႃးမၢၼ်ႈၼႆႉ ႁုတ်ႉၶေႃးၶဝ်ဢေႃႈ၊ ၶဝ်ဢမ်ႇပၼ်။ ႁေလႄႈ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းယိပ်းၵွင်ႈၸႂ်ဢေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းသမ်ႉၵႂႃႇယိပ်းၵွင်ႈႁေ ႁဝ်းဝႃႈ ႁဝ်းတေယိုဝ်းဢဝ်ၾႅတ်ႇတရႄႇ ပေႃးၼၼ် ၼႆႉတႆးသမ်ႉၵႂႃႇတူၵ်းထုမ်ႈထႅင်ႈၵမ်းဢေႃႈ။ ၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ တေႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ တႆးသူၼႆႉ ဢမ်ႇပႆႇႁူႉသင်လူင်ၼႆ၊ သူၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းလိူင်ႈလူႉယၢႆႈ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၵူၺ်းၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈတေႁၼ်ႁဝ်းၸိူင်ႉၼႆ။ ယိပ်းၵွင်ႈႁေယိုဝ်းၾႅတ်ႇတရႄႇ ၼႆႉဢမ်ႇမႅၼ်ႈ။ ယိပ်းၵွင်ႈႁေ ၵႅတ်ႇၶႄၾႅတ်ႇတရႄႇ ဢၼ်မၼ်းႁဵတ်းၼႆႉ ၶဝ်ၽိတ်းၼႆႉ ႁဝ်းတၢင်ႇဢပျၢတ်ႈၶဝ်မႃးႁိုင်ယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ လွင်ႈၾႅတ်ႇတရႄႇၵေႃႈလႆႈ ဢူးၼႄႇဝိၼ်းသိမ်းဢႃႇၼႃႇၼႆႉ မၼ်းၽိတ်းပၵ်းပိူင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းယၢမ်ႈသွႆးတြႃး ႁဝ်းယၢမ်ႈလၢတ်ႈမႃး၊ လုင်းၶုၼ်ထီးၶဝ်ႁဵတ်းမႃး၊ ၵမ်ႇၽႃႇၶဝ်ၼႄၶဝ်မႃး ၼမ်ၼႃႇလႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ယွၼ်ႉၾႅတ်ႇတရႄႇလႄႈ ဢဝ်ၵွင်ႈသိမ်းဢႃႇၼႃႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတဵၵ်းႁဵတ်းတီႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉၵေႃႈၽိတ်း၊ ၶႂ်ႈလႆႈၾႅတ်ႇတရႄႇလႄႈ ယိပ်းၵွင်ႈယိုဝ်းဢဝ်ၼႆႉၵေႃႈၽိတ်း။ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈၾႅတ်ႇတရႄႇၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇတေႃႇသူႈၼႂ်းပၵ်းပိူင်ၵႂႃႇၵွႆးဢေႃႈ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းၵႂႃႇၼႂ်းပၵ်းပိူင်ဢေႃႈ၊ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈဢဝ်ၵွင်ႈႁေယိုဝ်း၊ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈယိပ်းၵွင်ႈႁေ ဢဝ်လၢႆးၵျၢမ်းႁေႁဵတ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ၼႆႉ မၼ်းပၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းဢီႈသင်၊ မၼ်းပၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းၾႅတ်ႇတရႄႇဝႆႉ၊ မၼ်းပၼ်ႁဝ်းတေႃႇသူႈၵႂႃႇၼႂ်းပၵ်းပိူင် ႁႂ်ႈႁဝ်းၽွမ်ႉၵၼ်ၼႆႉ လၢတ်ႈႁႂ်ႈလႆႈၽဵင်ႇပဵင်းတြႃး မွၵ်ႈၵႃႈၼၼ်ႉဝႆႉ။ လွင်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇဝႃႈ လွင်ႈဢဝ်မိူင်းတႆးၶိုၼ်း မၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈၸွႆႈသင် ႁႂ်ႈမဵဝ်းလဵဝ်ပၢင်လူင်လႆႈ၊ မၼ်းပဵၼ်ပိုၼ်းႁဵၼ်းၼႄပၼ်သၢၵ်ႈသေႇဢၼ်ဝႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၸင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းယိပ်းၵွင်ႈၼႆႉ ယိပ်းတႃႇသင် ဢၼ်ဝႃႈတႆးၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈယၢပ်ႇ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းသင် ပေႃးဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၵေႃႈ မၼ်းတေယၢပ်ႇ။ ပေႃးၼၼ် ပေႃးႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈၾႅတ်ႇတရႄႇၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ပွင်ႇၸႂ်ႁေ ဢမ်ႇႁဵတ်းၸွမ်းၵေႃႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈယၢပ်ႇၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ မၼ်းၽိတ်းမႃး လုင်းၶုၼ်ထီးၶဝ်ၽိတ်းမႃးၼႆႉ မၼ်းယၢမ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈၵိၼ်ၵွၼ်ႈၼေႃႈ သူပႆႇၵိၼ်သွင်ၵွၼ်ႈ ယႃႇပေသူဢဝ်ၽိတ်းထႅင်ႈပွၵ်ႈသွင်ၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ NCA ဝႃႈ သႃႇ 21 ရာစု ပင်လုံညီလာခံ ဝႃႈ ၼႆႉဢဝ်လၢႆးယၢင်ႈၸူး တႃႇတေၽိတ်းထႅင်ႈပွၵ်ႈသွင်။ တႄႇမိူဝ်ႈဢမ်ႇပႆႇႁဵတ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းယၢမ်ႈလၢတ်ႈ၊ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းယၢမ်ႈဢုပ်ႇ ယၢမ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ယႃႇပေႁဵတ်း မဵဝ်းၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇမႅၼ်ႈ၊ တၢင်ႇၸိုဝ်ႈတၢင်ႇမဵဝ်းလႄႈ ႁဵတ်းငိမ်းၶျၢမ်းယေး သႃႇၶျူၵ်ႉလႄႈဝႃႈ ၶႂ်ႈဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈဝႃႈလႄႈ ငိမ်းၶျၢမ်းယေး သူၼ်ႇၼွႆႉၽွႆးလႄႈ ၸပီႇလူင်း ဢတၢင်းတႃႇပိၶယသေ သူၼ်ႇၼွႆႉၽွႆး ၶႂ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉဝႃႈ ယႃႇပေၵႂႃႇတၢင်ႇၸိုဝ်ႈပၢင်လူင်ႁေဢိတ်း။ ႁဝ်းဝႃႈ ၼႆႉယႃႉပိုၼ်းႁေ ဢမ်ႇၵႃး ယႃႉပႃးတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်တႆး တႃႇမိူဝ်းၼႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇထွမ်ႇ ႁဵတ်းမႃးတီႈလဵဝ်ၼႃႇ 21 ရာစု ပင်လုံညီလာခံ ပဵၼ်ႁိုဝ်ၵမ်းၼႆႉ လိုၼ်းသုတ်းမၼ်း လႆႈမႃးႁႂ်ႈၵွၼ်ႇလႄႈ ပဵၼ်မႃး လူင်းလၢႆးမိုဝ်း သႃႇၶျူၵ်ႉသႃႇတၼ်းၵၼ်ၼၼ်ႉလႄႈ သႃႇၶျူၵ်ႉသႃႇတၼ်း ဢၼ်လူင်းလၢႆးမိုဝ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၸေႈၵူၺ်း။ ၽႂ်မီးဢႃႇၼႃႇမၼ်း ပေႉၵူၺ်း မၼ်းၵေႃႈပိူမ်ႇရႅတ်ႉၸီႉသတႃႇဝႆႉ ၵေႃႈပိူမ်ႇႁႅင်းဝႆႉလႄႈ မၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈဢဝ်ၸွႆးတြႃးၼႂ်းလုမ်းလႂ်လႄႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းပဵၼ် government to government agreement လႄႈ မၼ်းပဵၼ် treaty မၼ်းပဵၼ် agreement between group ၸုမ်းတေႃႇၸုမ်းဝႆႉ ၼႆႉမၼ်းပဵၼ် treaty လႄႈ agreement ယူႇယူႇၼႆႉ။ မၼ်းပိူင်ႈၵၼ် ဢိူဝ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ လၢႆးႁဵတ်းမၼ်း မၼ်းၽိတ်းယူႇ ႁဝ်းယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈၽိတ်းထႅင်ႈပွၵ်ႈသွင် ၼႆႉ ႁဝ်းၵမ်ႉယမ်ႇလႄႈ ႁႂ်ႈလႆႈၽိတ်းပွၵ်ႈသွင် ယႃႇပေလႆႈၵိၼ်သွင်ၵွၼ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁဝ်းၸင်းမၢၼ်ႈၼႆလႃႇ၊ ႁဝ်းၵႅတ်ႇၶႄၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆး ၵႅတ်ႇၶႄမိူင်းတႆး။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်း မိူဝ်ႈၽွင်းႁဝ်းမီးၵူၼ်းႁူႉၵူၼ်းႁၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေပႂ်ႉၽႂ်မႃးႁဵတ်း၊ ႁဝ်းတေဢွၼ်ၽႂ်ၵႂႃႇႁဵတ်း၊ ႁဝ်းတေပႂ်ႉၽႂ်ၵေႃႉလႂ်လုၵ်ႈလၢၼ် ႁဝ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းယွမ်းႁဵတ်းယွမ်းလၢတ်ႈမႃး။ ၵမ်းၼႆႉ လႆႈႁဝ်း မိူဝ်ႈႁဝ်းဝႆး ႁဝ်းမႃးယူႇၵၼ်ၼႆႁေ ႁဝ်းယူႇၵၼ်ၼႆႁေ ၽၢႆႇၵေႃႉလဵဝ်ႁေ ႁဝ်းၸွႆႈၶႄႉၵၼ် ႁဝ်းၸွႆႈၶႄႉပၼ် မိူဝ်ႈပႆႇထိုင် 2008 ၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈတႄႉတႄႉ ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်း မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်မႃးၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ႁဝ်းလၢတ်ႈဝႆႉ တႄႇမိူဝ်ႈၶဝ်ၶျႃႉမူႇမၼ်း တႄႇမိူဝ်ႈ 1992 ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ 92 93 ၼၼ်ႉ မၼ်းတေပဵၼ်မႃးပိူင်ၸိူင်ႉၼႆ ၼႆ ႁဝ်းလၢတ်ႈဝႆႉယဝ်ႉ။ ပေႃးၵျိူၵ်ႈၼႆၵေႃႈ ၽွမ်ႉယူႇၸွမ်း၊ ပေႃးဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈၼႆၵေႃႈ ၸဵၼ်ႇၸႃႇလႄႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶဝ် မိူဝ်ႈပၢၼ်ဢူႈသွင်ဢူႈၼႆႉ လုင်းၶွၼ်ႇထီႉၶဝ် လႆႈၵိၼ်ယႃႈၵွၼ်ႈယဝ်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈပၢၼ်လုၵ်ႈသွင်လုၵ်ႈၼႆႉ ဝႆႉသတိၼႃႇ ပီႈၼွင်ႉတႆး ယႃႇပေလႆႈယႃႈၵိၼ်သွင်ၵွၼ်ႈၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈႁၢၼ်ႁေလႄႈ ဢွင်ႇသၢၼ်းၸီႇၶဝ် မႃးဢွၼ်ႁူဝ်ႁေလႃႇ ၵမ်းၼႆႉ ၼႆႉၸႃႉ ဢၼ်ၼႆႉဝႃႈ 1925 ၼႃႇ 14 15 ၼႆႉ လူဝ်ႇႁဵတ်းယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈလီယူႇ လွင်ႈငမ်းယဵၼ်ၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈၵျိူၵ်ႈဝႃႈ ႁဵတ်းၵျိူၵ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ငမ်းယဵၼ်သူႁဵတ်းၼႆႉ ယူႇၽၢႆႇလဵဝ်ႁေ တဵၵ်းတဵင်ႁေ မိပ်ႇႁေ ၸႂ်ႉႁဵတ်းၼႆႉ no equality မီးလွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်း ၼႆႉမၼ်းမီးငမ်းယဵၼ်လႆႈပေႃး ၼႃႇ တူၵ်းလူင်းၵၼ်လွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်းလႄႈ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈလွင်ႈငမ်းယဵၼ် ႁဝ်း ႁဝ်းၵေႃႈၵျိူၵ်ႈၵႂႃႇလွင်ႈငမ်းယဵၼ် ႁဵတ်းႁိုဝ်ၵျိူၵ်ႈလႃႇ ပၼ်လွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်းလႄႈ သူပႆႇယိပ်းၸိၵ်းမၼ်းမူတ်းမူတ်းလႄႈ သူပႆႇတဵၵ်းဢဝ်ႁဝ်းပဵၼ်မၢၼ်ႈၵူႈၵေႃႉလႄႈ ၼၼ်ႉၸဝ်ႈႁဝ်းၸင်းမၢၼ်ႈလႄႈလႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆး national security တႃႇႁူမ်ႇလူမ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈႁဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်းလႄႈ သွင်လၢႆး သွင်လၢႆး ႁဝ်းမုင်ႈမွင်းၸိူင်ႉၼၼ် 21 ယႃႇၸူးလိၵ်ႈၶွင်မႂ်ႇပၢင်လူင်ၼၼ်ႉလႄႈ မၼ်းပဵၼ်ၶၵ်ႉယၢင်ႈတဵၼ်း တႃႇတေလႆႈၵိၼ်ထႅင်ႈၵွၼ်ႈသွင်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇႁၼ်လီလႃးလႃး လၢႆးမၼ်းၽိတ်းဝႆႉ။ ပေႃးႁဝ်းဢွၼ်ၽိတ်းၼႆ ၵူၼ်းတၢင်းလင်ၼႆႉ ၸွမ်းၶဝ်တူၵ်းလုၵ်ႈ ဢိူဝ်ႈ ၶဝ်ၼႆႉတူၵ်းလုၵ်ႈတႄႉ ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၼႆႉ တုၵ်ႉၶတႄႉ။ ပေႃးႁဝ်းဢွၼ်ၽိတ်းၼႆ ႁဝ်းပဵၼ်ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် ၵမ်းၼႆႉ တေႁိုဝ်လႃႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်မီးမႃး ၵူၼ်းမိူင်းတင်းသဵင်ႈမၵ်းမၼ်ႈၼႆႉ ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်း 2008 ၵေႃႈယိပ်းဢႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းၸုမ်း မီးၸုမ်းၵမ်ႈၽွင်ႈထၢမ်မႃးဝႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈႁိုဝ် တေလႆႈယွၼ်းမူၼ်ႉမႄးၶိုၼ်း ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်းၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉပဵၼ်လၢႆးမၢၼ်ႈၵျိူၵ်ႈ။ ပေႃးဢဝ်ၶၢဝ်းယၢမ်းႁဝ်းၵႂႃႇသဵင်ႈၸွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉတိၵ်းတိၵ်းၼႆႉ ႁဝ်း မၼ်းမိူၼ်မိူဝ်ႈမၼ်း ဢွင်ႇသၢၼ်းလူင်းလႆႈႁဵတ်း ၸႃႇၶျူၵ်ႈပၢင်လူင်ဢေႃႈႁေ ဢူးၼူႉၵႂႃႇႁဵတ်း ဢႅတ်ႉၼူႉ ဢႅတ်ႉတီႇ ၸႃႇၶျူၵ်ႈၼၼ်ႉ ၶဝ်ဢဝ်ၶၢဝ်းယၢမ်းႁေ ပေႉၵိၼ်ႁဝ်းၸိူင်ႉၼၼ် ဢဝ်လၢႆးမၼ်းႁေ ပေႉၵိၼ်ႁဝ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်တေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၵွၼ်ႇတိၵ်းတိၵ်းယဝ်ႉ။ ယႃႇပေၵႂႃႇယွင်ႈၸွမ်းဝႃႈ ၶႂ်ႈမူၼ်ႉမႄး ပိူင်မီးၶွတ်ႇၽွတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်း ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်း ပြုပြင်ရေး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်လၢႆး ယႃႇပေၵႂႃႇလၢတ်ႈၸွမ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ႁဵတ်းလႄႈ လွင်ႈၵၢၼ်မၢၵ်ႈမီးတႃႇတႆး၊ ႁဵတ်းလႄႈ လွင်ႈၵၢၼ်ပၢႆးယူႇလီတႃႇတႆး၊ ႁဵတ်းလႄႈ လွင်ႈႁူင်းႁဵၼ်းတႃႇလုၵ်ႈဢွၼ်ႇတႆးႁဝ်း မေႃမီးပိၺ်ႇၺႃႇ၊ ႁဵတ်းလႄႈ လွင်ႈတႃႇ ၵႅတ်ႇၶႄႁႄႉၵင်ႈ ၸွႆႈၵႄႈၶႄၵၼ်ဢဝ် ပေႃးတႆးႁဝ်းပဵၼ်တုၵ်ႉၶမႃးၼၼ်ႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ပၵ်းၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ႁဝ်းဝႃႈ ပၵ်းၸႂ်လွင်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ႁဵတ်းလႆႈပၢၼ် ႁဵတ်းလႆႈၸုမ်းၵႃႉၶၢႆ ၸုမ်းႁူဝ်ၸႂ်ပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်။ တေဝႆႉၵႂႃႇယွင်ႈၸွမ်းဝႃႈ တႃႇတေ အခြေခံဥပဒေ ပြုပြင်ရေး ဝႃႈ တႃႇတေမူၼ်ႉမႄးပိူင်မီးၶွတ်ႇၽွတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်လၢႆး မၼ်းပဵၼ်လၢႆးၵျိူၵ်ႈ လၢႆးမၢၼ်ႈ ၶႂ်ႈၸႂ်ႉႁဝ်းၵျိူၵ်ႈ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈႁဝ်းလၢတ်ႈ လၢႆးမၢၼ်ႈၵျိူၵ်ႈ မိူဝ်ႈႁဝ်းႁွင်ႉၵႂၢမ်းလိၵ်ႈၶွင်မႂ်ႇပၢင်လူင် ဢိူဝ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼၼ်ႉပဵၼ်လၢႆးၼၼ်ႉ ၶဝ်မီးၵၢၵ်ႇသေႃးမႃးၼႃႇ။ ပဵၼ်ႁိုဝ်ၵေႃႈ မၼ်းတိူဝ်ႉၶဝ်လႆႈ ၶဝ်ႁူႉ ၶဝ်ၵျိူၵ်ႈၼႃႇ ပေႃးႁဝ်းတေၵႂႃႇလၢတ်ႈၸွမ်းမႃး လွင်ႈမူၼ်ႉမႄး ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်းၼႆႉ ၼၼ်ႉ ယႃႇပေပၼ်ၶၢဝ်းယၢမ်းတႆးသဵင်ႈၵၼ်ၼၼ်ႉ ႁဝ်းယၢမ်ႈလၢတ်ႈၼႄ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်တႆး ၵူၺ်းၵႃႈ ယဝ်ႉၵႂႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇထွမ်ႇ ၵေႃႈမႃး ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇမီးဢေႃးၸႃႇ ယဝ်ႉၵႂႃႇ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ထိုင်မႃးမိူဝ်ႈတေလႆႈသူၼ်းတူဝ်မၼ်းၼႃႇ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈ ဢႃႈ ၶုၵ်းၸႂ်လၢႆမႃး ဢၼ်ၵဝ်ၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈၵဝ်လႆႈလၢတ်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈႁူႉလႆႈ ၶႂ်ႈလႆႈၵဵပ်းဢဝ် ၶႂ်ႈလႆႈတၢၼ်ႇတီႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းမီးပိူင်မီးၶွတ်ႇၽွတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်း 2008 ႁဝ်းလႄႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းသင်ၼွၵ်ႈလိူဝ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်ၵိုတ်းသိုၵ်းၵၼ်ယူႇတၢင်းမိူင်းတႆးလႄႈ မီးလွင်ႈၽေးသင်ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈၸူမ်းယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၵႂႃႇယိုဝ်းၵၼ်တင်းရၶႅင်ႇလႄႈ ၶီႇၼႄႇတဵၵ်းတဵင်ၵၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇႁၼ်လီ ႁဝ်းၵေႃႈၸႂ်ဢမ်ႇလီၸွမ်းတႄႉတႄႉ။ ယိုဝ်းၵၼ်ဢွၵ်ႇမိူင်းၶၢင်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမဵဝ်းမၼ်း၊ ၼႆႉမၼ်းပဵၼ်လၢႆးမႁႃႇပႃႇမႃႇ၊ လၢႆးၶဝ်ၸႅၵ်ႇယႅၵ်ႈႁဝ်းႁေလႄႈ ဢုပ်ႉပိူင်ႇႁဝ်းတိၵ်းတိၵ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇၸၢင်ႈႁိုဝ် မိူဝ်ႈၽွင်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇယူႇတေႃႇသူႈၵႂႃႇၼေႃႈ။ 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ ၼႆႉလႄႈ တေႁိုဝ်လႃႇ ႁဵတ်းဢၼ်ႁဝ်းပဵၼ်လႆႈၼၼ်ႉ ႁဵတ်းတဵမ်ထီႈ ၸွမ်းၼင်ႇပၵ်းပိူင်မီး။ ၽၢႆႇၼိုင်ႈၼႆႉ ႁဵတ်းတႃႇထိင်း လွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၶိူဝ်းတႆးႁဝ်း သွင်မဵဝ်း ၽႃႁဵတ်းၽႃၵၼ်ၵႂႃႇလီလီ ႁဵတ်းၵႂႃႇလီလီ။ ၵမ်းၼႆႉ လၢႆးမၼ်းလႃႇ တေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁဝ်းဝႃႈလၢႆးမၼ်းၼႆႉ တေႁဵတ်းလႆႈလၢႆး တႃႇတေလၢတ်ႈတေႃႇသူႈဢိတ်း မၼ်းမီးၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ လွင်ႈၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်း 2008 ၼႆႉ မၼ်းမီးလၢႆမဵဝ်းၼႃႇ။ လွင်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ႁဝ်းဢမ်ႇၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ၼႆၵေႃႈ လွင်ႈပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် လွင်ႈတႃႇတေၸႂ်ႉၶူဝ်းၶွင်သၽႃႇဝ တႄႇယၢင်ႇသႃႇတမိူင်းတႆး ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ႉ မီးၸိူင်ႉႁိုဝ် ၸႂ်ႉၵႂႃႇ ၸိူင်ႉၼႆ ၼၼ်ႉလႄႈ ႁၼ်မူတ်း ဢွၼ်ၵၼ်လၢတ်ႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၶူပ်း လူဝ်ႇထတ်းသဵၼ်ႈၼႆႉ လူဝ်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢွၼ်ၵၼ်ၸွမ်း ပိူင်မီးၶေႃႈၽၢတ်ႇဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉ။ ႁဵတ်းသင်သူဢမ်ႇၸွမ်း ႁဝ်းလူဝ်ႇထွၵ်ႈၼႄၼႆႉ ႁဵတ်းသင်သူဢမ်ႇၸွမ်း သူတႅမ်ႈဝႃႈ ႁဵတ်းသင်သူဢမ်ႇၸွမ်း ႁဵတ်းသင်လႄႈ ႁဝ်းဢမ်ႇဢွၼ်ၵၼ်ၸွမ်း။ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢွၼ်ထွၵ်ႈၼႄ ထွၵ်ႈၼႄတိၵ်းတိၵ်း။ လၢႆးထွၵ်ႈၼႄ ၼႂ်းသဵင်လၢႆး ဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈ ၼႆႉပဵၼ်လၢႆးၶဝ်ယိပ်းဢႃႇၼႃႇ ၶဝ်ယႃႉမိူင်းတႆး။ တႆးၵေႃႈမီးၸႂ်ယူႇ။ မိူင်းတႆးမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မီးၸိုဝ်ႈမၼ်းၵေႃႈယဝ်ႉလႃႈ။ တီႈပဢူဝ်းတႄႉ ပေႃးၼႆ တီႈပဢူဝ်းတႄႉ ၶဝ်ဢဝ်ၶုၼ်ပဢူဝ်း ၶဝ်လိူၵ်ႈလႆႈ ပေႃးတီႈပလွင်ၵေႃႈ ပလွင်ႁဵတ်းၶုၼ်လႆႈႁင်းၵူၺ်းၶဝ်၊ ၵူဝ်းၵၢင်ႉ ၵူဝ်းၵၢင်ႉႁဵတ်းၶုၼ်လႆႈႁင်းၵူၺ်းၶဝ်။ မိူင်းတႆးၼႆႉ ၵဝ်မႃးႁိမ် မႂ်းမႃးႁိမ် မႄႈတႃႇႁႂ်ႈတႆးပဵၼ်တပဵင်း ယႃႇပေႃး မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၼႂ်းၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် ပႆႇဝႃႈ တေထိင်း တေလႆႈဢွၼ်ႁူဝ်မိူင်းတႆးလႃႈ။ ႁဵတ်းသင်သူႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆလႃႈ၊ တႆးၵေႃႈမီးၸႂ်၊ ႁဵတ်းသင်သူႁဵတ်းတီႈတႆးၸိူင်ႉၼႆလႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပိူဝ်ႈမၼ်း ပိူင်သူႁဵတ်းမႃးတီႈပိူင်မီးၵူတ်ႇၽွတ်ႈတွၼ်ႈမိူင်းႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၽိူၼ်ႉသင်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၼိုင်ႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇတုၵ်းယွၼ်းသူ၊ သူမၢတ်ႈတႆးမီးၸႂ်ႁဵတ်းၼႆၼႆႉ တႆးၵေႃႈမီးၸႂ်၊ သူလူဝ်ႇမီး ၸႂ်ၼိူဝ်ႉၸႂ်လိူတ်ႈ ဢီးလူတႆး။ ဢၼ်လႂ် ပၵ်းပိူင်ဢၼ်သူတႅမ်ႈဝႆႉၼႆႉ သူလူဝ်ႇၸွမ်းၽဵၼ်ႈၽဵၼ်ႈ။ ႁဝ်းတုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈသူၸွမ်းၽဵၼ်ႈၽဵၼ်ႈ။ Government လွှတ်တော်၊ ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်၊ ပြည်ထောင်စု government၊ ပြည်ထောင်စုအစိုးရ၊ ၶႄႇလႄႈ ၸုမ်းပႃႇတီႇ ဢၼ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇ မိူၼ်ဢွင်ႇသၢၼ်းသူႉၵျီႇၵေႃႈယဝ်ႉ တႆးသၢင်းၺႃႉၵေႃႈယဝ်ႉ ဢၼ်သူဢုပ်ႉပိူင်ႇဝႆႉၼႃႇ သူလူဝ်ႇလႆႈၸွမ်းၽဵၼ်ႈၽဵၼ်ႈ။ မိူဝ်ႈသူဢုပ်ႉပိူင်ႇၼႆႉ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ ဖွဲ့စည်းအခြေခံဥပဒေ ၼႆႉ ဢဝ်မိူင်းတႆးၸၵ်းယူႇယဝ်ႉ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ သိုၵ်းပဢူဝ်း လႆႈမႃးယူႇၼွၵ်ႈ ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရဒေသ ၶဝ်လႄႈ ပၵ်းတပ်ႉၶဝ်ဝႆႉ။ ၼႆႉမႅၼ်ႈၸွမ်း အခြေခံဥပဒေ ၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇထွၵ်ႈၼႄၶဝ်ၼႃႇ။ သူလူဝ်ႇႁဵတ်းႁႂ်ႈသိုၵ်းပဢူဝ်း မႃးယူႇၼႂ်းၼႃႈတီႈပဢူဝ်းၵူၺ်းဢႃႈ။ ၼႆႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႆႉမၼ်းၸႂ်ႈႁဝ်းၸင်းပဢူဝ်း ႁႂ်ႈလၢတ်ႈ ႁဝ်းလၢတ်ႈတႃႇႁႂ်ႈဢွၼ်ၵၼ်ၽွမ်ႉၸွမ်း အခြေခံဥပဒေ ဢၼ်မီးဝႆႉမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဥပဒေစိုးမိုးရေး ႁဝ်းလၢတ်ႈၼႆႉ။ ႁဝ်းလၢတ်ႈၼႆႉပဵၼ် rule of law တႃႇဢဝ်ဢုပတေႇ ဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်းၸွမ်းပၵ်းပိူင် ဥပဒေစိုးမိုးရေး ႁဝ်းလၢတ်ႈၼႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇမီး ဥပဒေစိုးမိုးရေး ၼႆ မိူင်းႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇယဵၼ်ၸၼ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇမီးလွင်ႈငမ်းယဵၼ်။ ပေႃးဢမ်ႇမီးလွင်ႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်းၸွမ်းပၵ်းပိူင်ၼႆ မိူင်းႁဝ်းဢမ်ႇငမ်းယဵၼ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ ႁဝ်းၶႂ်ႈႁႂ်ႈမိူင်းႁဝ်းငမ်းယဵၼ်ၼႃႇ ႁဝ်းၸင်ႇလၢတ်ႈဢၼ်ၼႆႉ။ သိုၵ်းပဢူဝ်း ႁႅင်းမႃးယူႇၽၢႆႇၼွၵ်ႈ ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ် ၶဝ်တေတႃႇၶဝ် ပၵ်းတပ်ႉၶဝ်ဝႆႉ ၸႂ်ႉၶဝ်ထွႆၶဝ် မိူဝ်းယူႇၼႂ်း ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ် ၶဝ် မူတ်းမူတ်းလႄႈ ၼႆႉ သူလႆႈႁဵတ်းႁိုဝ်ပဵၼ်။ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈ တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢွင်ႇသၢၼ်းသူႉၵျီႇ ႁဵတ်းသင် ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်းမီး သူဢမ်ႇႁဵတ်းၸွမ်း။ ၼႆႉမၼ်းၽိတ်း ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်းဢၼ်ၼၼ်ႉ။ တေႃႇၼင်ႇၼၼ်ၼႃႇ ပလွင်ႈၵေႃႈ တေႃႇၼင်ႇၼၼ်ၼႃႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ႁႅင်းသူဢမ်ႇႁဵတ်း။ ၼႆႉမၼ်းၸႂ်ႈႁဝ်းၸင်းၵၼ်ႁဵတ်းလႃႇ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၸွမ်းၼင်ႇပၵ်းပိူင် ႁဝ်းလူဝ်ႇႁႂ်ႈသူႁူႉဝႃႈ တႆးၵေႃႈမီးၸႂ်ယူႇ။ ၶိူဝ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ တေႁၢႆတေတၢႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ သူၸၵ်းယွႆႈမႃးၼႆႉ 40 50 60 ပီမိူင်းဢႃႈ။ တႆးၵေႃႈမီးၸႂ်ယူႇ ၽွင်းတိုၵ်ႉပူႇပွင်ႇငမ်းယဵၼ်ၵၼ်ၼႃႇ မိူဝ်ႈသူလီတေႃႇပွတ်းၸၢၼ်းၼၼ်ႉ သူၵႂႃႇႁႃႁဵတ်းႁၢႆႉတေႃႇပွတ်းႁွင်ႇ၊ မိူဝ်ႈသူႁဵတ်းႁၢႆႉတေႃႇပွတ်းႁွင်ႇၼၼ်ႉ သူလီတေႃႇပွတ်းၸၢၼ်း၊ သူမႃးၸႅၵ်ႇယႅၵ်ႈႁဝ်းယႃႈၵၼ်တိၵ်းတိၵ်း ၼႆႉမၼ်းၸႂ်ႈၵၢင်ၸႂ်လီ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ လူဝ်ႇထွၵ်ႈၼႄလွင်ႈၶွမ်ႇၸွမ်း ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်းၼၼ်ႉၼမ်ၼမ် ၼႂ်းယၢင်ႇၼၼ်ႉ ၾႅတ်ႇတရႄႇ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇၵွၼ်းပေႉလႆႈ ၼႃႈတီႈႁင်းၵူၺ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆႉ တႃႇတေႁဵတ်း ၾႅတ်ႇတရႄႇ မၼ်းယၢပ်ႇ။ မိူၼ်ႁဝ်းယၢမ်ႈႁၼ်မႃး ၼႂ်းမိူင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ႁဵတ်းလႄႈ ပေႃးႁဵတ်းၾႅတ်ႇတရႄႇမႃး ပေႃးၼႆၸိုင် ၸုမ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ တေဢေႃးၸႃႇဢေႇ ဢႃႇၼႃႇဢေႇ ၶဝ်တေဢမ်ႇၶၢမ်ႇယွမ်းပၼ်။ ၽူႈမၢပ်ႇၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ် ပႆႇပဵင်းႁႂ်ႈၵွၼ်ႇၼႃႇ ယွမ်း ၶႂ်ႈတၢၼ်ႇၶဝ်တၢၼ်ႇၵေႃႈ ၶဝ်တေဢမ်ႇယွမ်းပၼ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်လႃႇ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶဝ်မီးၸႂ် ၶႂ်ႈၶီႇၼဵၵ်းတဵၵ်းတဵင် ၵူၼ်းၶိူဝ်းဢွၼ်ႇ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶဝ်မီးၸႂ် ၶႂ်ႈႁုပ်ႈၸုမူတ်း ဢီႈသင်ၵေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းထတ်းသၢင်ၼၼ်ႉလႄႈ လွင်ႈတူင်ႉၼိုင် လွင်ႈလၢတ်ႈလွင်ႈၸႃၼၼ်ႉလႄႈ လၢတ်ႈၵႂႃႇၸိူင်ႉၼၼ်သေတႃႉၵေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈႁဵတ်းလွင်ႈလၢတ်ႈလွင်ႈၸႃၼၼ်ႉ ယႃႇပေယႃႉ လွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢႆး ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ၊ ယႃႇပေၺႃးၵိၼ်ၵမ်းထီႉသွင်၊ ယႃႇပေၺႃးၵိၼ်ၵမ်းထီႉသွင်။ ဢၼ်ဝႃႈ 21 ယႃႇသု ပိၼ်ႇလူင်သႃႇၶျူၵ်ႈၼႆႉ ပေႃးၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းတႄႉ ၺႃးပဵၼ်ထီႉသွင်ၶဝ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢီႈယႃႈမဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းပဵၼ်ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ၼႆႉ ယႃႇပေဢွၼ်ႁူဝ်ၽိတ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေဢွၼ်ႁူဝ်ၽိတ်း ၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁၢင်ႈႁႅၼ်းဝႆႉတႃႇ ပၢႆးယူႇလီ တႃႇတူၺ်းထိုင်ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉ။ ၼႆႉ ႁဝ်းၸွမ်းၼင်ႇ တူဝ်ထူပ်းႁဝ်းလႆႈႁၼ်မိူင်းၼႆႉလႄႈ ဢၼ်မၼ်းဢၢပ်ႈလီၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းသူင်ႇမိူဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ မၼ်းပဵၼ်ဝေႃးႁႃႇရ ဢၼ်ၸႂ်ႉ ဢၼ်မႃးဢွၵ်ႇမႃး မၼ်းပဵၼ် ဝေႃးၶူဝ်ႇပူႇလႃႇရီႇ ဢၼ်ဢွၵ်ႇမႃးလႄႈ မၢင်မဵဝ်းတေဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ် ၵူၺ်းၵႃႈ ဢဝ်လဵပ်ႈႁဵၼ်းၵႂႃႇ မၼ်းတေပွင်ႇၸႂ် လဵပ်ႈႁဵၼ်းၽၢႆႇဢင်းၵိတ်ႉၵႂႃႇ ယႃႇပေၵႂႃႇႁႃတၢင်ႇမဵဝ်းလေႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ပၢႆးတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် လၢႆးၵုမ်းထိင်း လၢႆးလုမ်းလႃး လွင်ႈႁႅလ်ႉၶႄးၼႆႉၵေႃႈ ၽၢႆႇဢင်းၵိတ်ႉလႄႈ တႅမ်ႈဝႆႉၼမ်။ လဵပ်ႈႁဵၼ်းၼၼ်ႉၵႂႃႇ ႁႃၵဵပ်းၸူးၵႂႃႇ ႁႂ်ႈမၼ်းမႅၼ်ႈသၽႃႇဝ တႆးႁဝ်း လွင်ႈယူႇသဝ်းၵိၼ်သၢင်ႈမိူင်းတႆးႁဝ်းလႄႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းၸၢင်ႈလုမ်းလႃးတူၺ်းထိုင်ၵၼ်ၼၼ်ႉ ပေႃးပဵၼ်ယူႇလီမႃးမိူဝ်းၼႃႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းမီးၸုမ်းမွၼ်ႇဢိတ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၵႂႃႇ ၼၼ်ႉလီ။ သမ်ႉ ႁဝ်းယၢမ်ႈလၢတ်ႈထႅင်ႈဢၼ်လႄႈ ဝဵင်းလႂ်ဝဵင်းၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းမီးၸုမ်း ဢၼ်ၵႄႈၶႄဢဝ်ၵၼ်လႆႈ။ ပေႃးမီးမႃး လွင်ႈၽေးၽိုၼ်းၽေးၽႆး ၼမ်ႉထူမ်ႈၼမ်ႉသၢင်တုၵ်ႉၶ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၶႅၵ်ႇလီပၢင်ၸႃႉ ႁဝ်းဝႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႅၵ်ႇလီပၢင်ၸႃႉ။ ၸုမ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းမီးဝႆႉ ၸုမ်းၵူၼ်းၼုမ်ႇ ႁႅၼ်းတူဝ်တၼ်းဝႆႉ ၼိုင်ႈဝဵင်းမီးလႂ်ၵေႃႈ ႁဝ်းမီးၸိူင်ႉၼၼ် ႁႂ်ႈႁဝ်းၽိုၵ်းၶဝ်ဝႆႉ ႁႂ်ႈၶဝ်မေႃၵၢၼ်ဝႆႉ ၸၢင်ႈၵႄႈၶႄဢဝ် rescue၊ rescue ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းဝႃႈ ၵႄႈၶႄဢဝ်ၵၼ် မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းၽေးတုၵ်ႉၶၼၼ်ႉ ႁႅၼ်းဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈၼႆႉ ႁဝ်းယၢမ်ႈလၢတ်ႈမႃး လႄႈ ပီမွင်းၵူၼ်း ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းဢဝ်ပပ်ႉ dictionary တႆး မၼ်းယၢမ်ႈမီးမႃး ဢၼ်မိူင်းထႆးႁဵတ်းဢွၵ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉႁဵတ်းဢွၵ်ႇၼေႃႈ ၸဝ်ႈတိုၼ်းမိူင်းႁဵတ်းဢွၵ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်တႆးလႄႈဢင်းၵိတ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းၽိတ်းမၼ်းၽူၼ် ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်ၼႆႉႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်မႃးၸႅတ်ႈၸႅတ်ႈ ႁႂ်ႈႁဝ်းပၵ်းၸႂ်ပၵ်းၶေႃးႁဵတ်းတႃႇပၵ်းပိူင်ၼႆႉမႃးၼႆႉ ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်းမိူင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ Bill of Rights မိူင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ႁဝ်းႁဵတ်းဢွၵ်ႇဝႃႈ ပၼ်ပိၼ်ႇၽႃႇသႃႇၽၢႆႇတႆးပၼ်ဝႆႉလီလီငၢမ်းငၢမ်း ပေႃးၶႂ်ႈဢဝ်ၸႂ်ႉၵေႃႈဢဝ်ၸႂ်ႉႁေ ဢဝ်လူၵၼ်ၵႂႃႇလႄႈ ပေႃးၶႂ်ႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵေႃႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵႂႃႇလႄႈ ႁဝ်းဝႃႈၼႆ ႁဝ်းပၼ်ထိုင်မိူဝ်း ဢမ်ႇၸွမ်းသဵမ်ႇၵႃႈ သမ်ႉႁဵတ်းၶႄႉ သမ်ႉႁဵတ်းၶတ်း တေမီးၽႂ်လႃႇ ဢၼ်တေမေႃသၢင်ႈလၢင်းလွင်ႈပၵ်းပိူင် ႁႂ်ႈပေႃးလူင်ႉလႅၼ်ႇလႆႈၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းသၢင်ႈလၢင်းႁႂ်ႈၶတ်းလႆႈ သၽေႃးမၼ်း မၼ်းၸဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းမၢၼ်ႇၵူႈမဵဝ်း မၼ်းၸဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢဝ်တီႈႁဝ်းၵူႈမဵဝ်း ၶေႃႈၵႂၢမ်းမႂ်ႇမႂ်ႇ ဢၼ်ႁဝ်းမီးၼၼ်ႉ ဢၼ်ႁဝ်းလဵင်ႉဢွၵ်ႇမႃးၼၼ်ႉ လူဝ်ႇဢဝ်ယိပ်းၵႂႃႇတီႈၼႆႈ မိူဝ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇသွၼ်ဢုပတေႇ ႁဝ်းလႆႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းမႃး မၼ်းၼႆႉ တႃႇတေပိၼ်ႇၽၢႆႇဢင်းၵိတ်ႉမႃးႁဵတ်းၽၢႆႇမၢၼ်ႈဢုပတေႇၶဝ်ၼႆႉ ဝၢႆးႁေ 1950 ပၢႆ ၶဝ်ၸင်ႇလႆႈပဵၼ်လႆႈ ဢၼ်တင်းၶဝ်ပိၼ်ႇပဵၼ်လႆႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်လႃႇ ၶဝ်ၼႆႉမီးလူင်ပွင်ၸိုင်ႈ ဢဝ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ ဢဝ်ၸုမ်းၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ၶဝ်ၼၼ်ႉလႄႈ ၽူႈဢွၼ်ၶဝ်ႁဵတ်းၵႂႃႇၸိုင် ၶဝ်ၸွမ်းၵႂႃႇလႆႈလႄႈ ၼႆႉ ၶဝ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇမိူင်းမႃးႁၼ်ႉတေႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢဝ်လိၵ်ႈမၢၼ်ႈၼႆႉတႅမ်ႈဢုပ်ႉပိူင်ႇမိူင်းမူတ်းဢႃႈမူတ်း။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႆႉတႄႉ လွင်ႈလိၵ်ႈလွင်ႈလၢႆးၼႆႉ သွၼ်ၵၼ်လႄႈ ၵူႈတီႈ ႁူင်းႁဵၼ်းၵေႃႈ ပိုတ်ႇလႆႈ ပေႃးၸွတ်ႇ သွၼ်ၵၼ်ႁႂ်ႈမေႃလႄႈ ၶေႃႈၸႂ်ႉမၼ်း ပေႃးဢၼ်မၢင်မဵဝ်း မၢင်မဵဝ်း မၼ်းပႅၵ်ႇပႅၵ်ႇၵၼ်ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ သွၼ်ၵေႃႈ ပႅၵ်ႇပႅၵ်ႇၵၼ်ပႅင်း မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ တၢင်းၶဝ်ႈၵၢပ်ႇၼႆႉ ၵဵင်းတုင်ႁွင်ႉဝႃႈ ႁႅင်းၵေႃႈ ၶဝ်ႈၽႃႈႁႃႉၼႃႇႁႃႉ မိူင်း မူႇၸေႊႁွင်ႉဝႃႈ ၶဝ်ႈၶႄႇ ႁဝ်းႁွင်ႉၶဝ်ႈၵၢပ်ႇ ယင်းတႅမ်ႈၶဝ်ႈၽႃႈ ၶဝ်ႈၶႄႇ တီႈၽႂ်တီႈမၼ်း ႁႂ်ႈၵႂႃႇ မၼ်းပဵၼ်ႁၢင်ႈၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉ ၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉ လႆႈယူႇ။ ပႅင်း ထိုင်တီႈဢၼ် တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်တႃႇၵမ်ႇၽႃႇ ၶေႃႈၵႂၢမ်းဝေႃးႁႃႇရ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်ၸႂ်ႉလႄႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်မၼ်းမီးမႃး ၽၢႆႇဢိၼ်ႇထိူဝ်ႇၼႅတ်ႉ ၵေႃႉဢၼ်ၶႅၼ်ႇဢိၼ်ႇထိူဝ်ႇၼႅတ်ႉ ႁဵတ်းဢွၵ်ႇမႃးမီးၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸွမ်းမၼ်းၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇၵႂႃႇၶတ်းမၼ်း။ ႁဝ်းဢမ်ႇမေႃ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၽၢႆႇဢိၼ်ႇထိူဝ်ႇၼႅတ်ႉလႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇပေႃးမေႃလႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇၸွမ်းၵေႃႉဢၼ်မေႃၼၼ်ႉၼေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢဝ်မၼ်းဝႃႈ ၼၼ်ႉ ၽၢႆႇဢိၼ်ႇထိူဝ်ႇၼႅတ်ႉ။ ၽၢႆႇပၵ်းပိူင်ဢႃႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈဝႃႈမိူဝ်ႈၼႆႉၶေႃႈ ဢၼ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇမိူင်းၼႃႇ ပၵ်းပိူင် ပိူင်မီးၶေႃႈ ပေႃးဝႃႈပၵ်းပိူင်မၼ်းမီးႁၼ်ႉလႃႇ မၼ်းမီးဢုပတေႇ မၼ်းမီးသီႇမဵၼ်ႇ ဢုပတေႇ မၼ်းမီးသီႇၵၼ်ႈ မၼ်းမီးၼီးဢုပတေႇ ႁဝ်းတေႁွင်ႉဝႃႈႁိုဝ်။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇတၢႆတူဝ်ၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းတေၵႂႃႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းပၵ်းၺၢၼ်ႇၼၼ်ႉ ႁဝ်းပၼ်ႇတူင်ႇပႅတ်ႈမူတ်းယဝ်ႉ။ ႁဝ်းဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ် ၶေႃႈၵႂၢမ်းၸႂ်ႉမၼ်းၼႆႉ လမ်ႇလွင်ႈၼႃႇ ၼႂ်းပၵ်းပိူင်ၼႆႉ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ပၵ်းပိူင်ၼႆႉပဵၼ်လေႃး ပေႃးဝႃႈၼႆလႄႈ ၵွၼ်ႇသီႇၶျွၼ်ႇၼႆႉ ပိူင်မီးၶေႃႈပၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်း ႁဝ်းလူဝ်ႇဢွၼ်ၵၼ်ၸႂ်ႉ ရႄႇၵူႇလေးသျိၼ်း ပိူင်မီး ရူး မၢႆမီး ၸႂ်ႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းမီး ႁဝ်းလူဝ်ႇဢဝ်ၸႂ်ႉၵႂႃႇ ပေႃးၼၼ်ၼႃႇ ႁဝ်းလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵႂႃႇ။ မၢင်ၵေႃႉၶႂ်ႈဝႃႈ လၵ်းၼမ်း လၵ်းၼမ်းၵေႃႈ မၼ်းမီးယူႇ လၵ်းၼမ်းႁင်းၵူၺ်းမၼ်းဢႃႈ တႃႇၼႂ်းဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ သၽွင်း သၽွင်း ၶိူဝ်းႁဝ်းပေႃးၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃပၼ် ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်တႆးၼႆႉ ဢွၼ်ၵႂႃႇၽၢႆႇလႂ်ၽၢႆႇၼၼ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၶဝ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉ ၵေႃႉမေႃဢိၼ်ႇထိူဝ်ႇၼႅတ်ႉ မၼ်းတႅမ်ႈဢိၼ်ႇထိူဝ်ႇၼႅတ်ႉမႃး ၵေႃႉမေႃတၢမ်ႇငၢမ်ႈ မၼ်းတႅမ်ႈလွင်ႈတၢမ်ႇငၢမ်ႈမႃး ႁႂ်ႈၶဝ်ဢွၼ်ၸုမ်းၶဝ်ၼၼ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်းၶိုၼ်းလႃႇ ဢဝ်ၶဝ်ဝႃႈ မၼ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းၸင်ႇႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးမၼ်းႁဵတ်းမႃး ၵေႃႈဢမ်ႇၵဵဝ်ႇလူင်ၼႆ ၵေႃႈဝႃႈလႆႈပဵၼ် ၵေႃႈထၢင်ႇလႆႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းပဵၼ် သႄႉၵၼ်ၼႄၵၼ်တိၵ်းတိၵ်း ယႃႉၵၼ်တိၵ်းတိၵ်းၼႆ ၵွႆတိၵ်းတိၵ်းယဝ်ႉ။ ပႆႇႁဵတ်းႁိုင်ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ထႅင်ႈ။ ၼႆႉႁဝ်းႁဵတ်းမႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၼမ်ၼႃႇ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ လွင်ႈလီၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢမ်ႇလီၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁဝ်းလူဝ်ႇၶျႃႉၼႄၵႂႃႇၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉ။ ၼႆႉမၼ်းလီၸိူင်ႉႁိုဝ် ၼႆႉမၼ်းဢမ်ႇလီၸိူင်ႉႁိုဝ် ၼႆႉမၼ်းၽိတ်းၵႃႈလႂ် ၼႆႉမၼ်းဢမ်ႇၽိတ်းၵႃႈလႂ် ၼႆႉမၼ်းထုၵ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ် ၼႆႉဢမ်ႇထုၵ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းၼႆ ယႃႇပေသႄႉၵၼ်တိၵ်းတိၵ်း ယႃႇပေၼႄၵၼ်တိၵ်းတိၵ်း။ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလွတ်ႈတၢင်းၼႆႉ ၵေႃႈပေႃးလႆႈၼႄၵၼ်ၼႆ သႄႉၵၼ်ၼႆၼႃႇ။ ၼႆႉပေႃးလႆႈလၢတ်ႈမႃးမိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ပိူၼ်ႈပေႃးလႆႈယွင်ႈႁဝ်းၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈသႄႉပိူၼ်ႈ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈယွင်ႈႁဝ်းလႃႇ ဢႃႇလႃႇ ၼႆႉမၼ်း ၶဝ် ၼၼ်ႉလီပဵၼ် ၼၼ်ႉလီ ပၢၼ်သတိၼႆႉ ယႃႇပေႁႂ်ႈလႆႈသႄႉၵၼ်ႁေလႄႈ ယႃႇပေလႆႈႁႃတၢင်းၽိတ်းပိူၼ်ႈ ၼႄပိူၼ်ႈၽိတ်းႁေလႄႈ ဝႃႈႁဝ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇမၢၼ်ႇႁႅင်းတိၵ်းတိၵ်း ၼႄလွင်ႈၽိတ်းလွင်ႈထုၵ်ႇမၼ်းၵႂႃႇ ၸိူင်ႉၼႆၽိတ်း ၸိူင်ႉၼႆလီ ၸိူင်ႉၼႆထုၵ်ႇ ၸိူင်ႉၼႆႁဵတ်းလႆႈ ၸိူင်ႉၼႆပဵၼ်လႆႈ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢဝ်လွင်ႈဢွၼ်တၢင်းမၼ်းႁႂ်ႈလၢတ်ႈၼႄၵၼ်ၵွၼ်ႇ ၼႆႉတေလီၵႂႃႇၶႃႈဝႃႈ ယႃႇပေႁဵတ်းလၢႆးသႄႉၵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ပၢင်လိူၵ်ႈၵဵပ်းလႄႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၶေႉၵၼ် ၸႂ်ႈဢေႃႈ။ ပေႃးၶေႉၵၼ်ၼႆလီၵႂႃႇ ဢီႈသင်ၵေႃႈ ၶေႉၵၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ၶေႉၵၼ်သင်ၵေႃႈ ၶေႉၵၼ်ၸွမ်းမႅၼ်ႈၸွမ်းတြႃးၼႆႉ မၼ်းတေလႆႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၼႆလီ။ ႁဝ်းယႃႇပေသႄႉၵၼ် ႁႄမၢင်ၵၼ် မၼ်းပႆႇထိုင် မၼ်းၸႂ်ႈမဵဝ်းၼၼ်ႉ မဵဝ်းဢၼ်ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈပူၵ်းပွင် သူဝ်ႇသၢႆႇတီႇ တႆးႁဝ်းၼႆႉ မဵဝ်းဢၼ်ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈ မႄးပူၵ်းပွင် မုၵ်ႉၸုမ်းၽုင်ၵူၼ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေလႆႈသႄႉၵၼ်ၼႆ တေလႆႈဢဝ်ၵၼ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ။ မႄးၵၼ် သမ်ႉဝႃႈၼႆၵေႃႈ မႄးၵၼ်ၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းလူင်ၼႆႉ သမ်ႉၵႂႃႇႁႃမႄးပိူၼ်ႈတီႈလဵဝ် ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးမၼ်းၶႂ်ႈႁႃမႄးၵေႃႈ မၼ်းၵႂႃႇႁႃတီႈၽိတ်းပိူၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းသႄႉပိူၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းလႆႈႁႃမႄးဢေႃႈ။ ၸႂ်ႈယူႇ ယႃႇပေဢဝ်လၢႆးၼၼ်ႉႁႂ်ႈမႄးၵၼ်ၼၼ်ႉ လၢတ်ႈၼႄလွင်ႈၽိတ်းလွင်ႈထုၵ်ႇ ဢဝ် ၶတ်းၸႂ်ၼႄလွင်ႈဝႃႈ မၼ်းၽိတ်းၸိူင်ႉ မၼ်းထုၵ်ႇၸိူင်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈယိၼ်းၼႃႇ ပေႃးတေႁဝ်းၶႂ်ႈယိၼ်းဝႃႈ သူၶႂ်ႈထၢမ် ႁဝ်းၶႂ်ႈၸိုဝ်ႈ ၶႂ်ႈတွပ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ် ၶႂ်ႈထၢမ်ၶတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ႁဝ်းၶႂ်ႈယိၼ်းၵၼ်ၼႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈယိၼ်းသူလၢတ်ႈၼႃႇ ႁဝ်းဢမ်ႇပေႃးၵျေႃႇ လၢတ်ႈတႄႉလၢတ်ႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈႁိုဝ်ၼႃႇ။ ပေႃးတေ ပေႃးဢုပ်ႇၵႂႃႇၼႆ ပိူၼ်ႈၶိုၼ်းထတ်းသၢင်မႃးၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ ႁဝ်းၶႂ်ႈယိၼ်းၸိူင်ႉၼၼ် ယိၼ်းၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၸိူၵ်ႈၼႆ မၼ်းၸႂ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႆ ၼႆႉၸင်ႇၵွႆႈၵျေႃႇ ၼႆႉ ယူႇၽၢႆႇလဵဝ် လၢတ်ႈတီႈၼႆႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးၸႂ်ႈၵေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်လႆႈယိၼ်းၼႆႉ မၼ်း ဢၼ်ဝႃႈမၼ်းၽဵင်ႇပဵင်းၼေႃႈ ၸတ်ႉ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ၼႆႉပႃးၼႃႇ ၸတ်ႉ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ၸတ်ႉတိၵ်ႉ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းၽဵင်ႇပဵင်းတြႃး ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းပႃးသွင်လွင်ႈဢႃႈ မၼ်းပႃး righteousness and just fairness, righteousness, fairness, righteousness ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ႁဵတ်းမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈ သိုဝ်ႈၸႂ် သိုဝ်ႈတေႃႇ၊ ၽႄးၼႅတ်ႉၼႆႉ လွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်း။ ပေႃးမၼ်းပႃးသွင်ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၸင်ႇၵွႆႈမီး ၸတ်ႉတိၵ်ႉ မၼ်းၸင်ႇမီးလွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်းတြႃး။ ၽဵင်ႇပဵင်းဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇမီးလွင်ႈ ဢီႇၵႂေႃႇလီႇတီႇ ပေႃးဢမ်ႇၼပ်ႉယမ်ၵၼ် မၼ်းဢမ်ႇမီးလွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ်လႆႈ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးလွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်း ငမ်းယဵၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ငမ်းယဵၼ်တူႉၵူၺ်း၊ ငြိမ်းချမ်းရေးတူႉၵူၺ်း။ ယင်းၵေႃႈ ၼေႃႈ။ မီးတၢင်းဢိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၶႃႈလၢတ်ႈတႄႉၵေႃႈ ၶိုင်ၼႃႇ ယူႇသူၶၢၼ်ႉထွမ်ႇဢိူဝ်ႈၼႆႉ ၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈၼွၼ်းဢဝ်ယဝ်ႉ။ ၼႆႉ ၼု ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈမိူဝ်ႈၵီႈၼၼ်ႉ Treaty between Government of the United Kingdom and Provisional Government of Burma ဢူးၼု ၼႆႉ ၼု ဢႅတ်ႉတရီႇ သႃႇၶျူၵ်ႉၼႆႉ ၽၢႆႇဢင်းၵိတ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးဢမ်ႇ register သႃႇၶျူၵ်ႉ သႃႇတၢင်းၼၼ်ႉလႄႈ ၵေႃႈယဝ်ႉ ပၢႆႉပၢႆႉ။ ယႃႇပေဝႃႈၵဝ်မီးသႃႇၶျူၵ်ႉၶႃႈလႃႈ ပၢႆႉပၢႆႉ ၼႃႇ။ လွင်ႈလိၼ်မိူင်း ၵမ်းၼႆႉ လိၼ်မိူင်းၼႆႉ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵရၢၼ်ႇမႄႇလႄႈ ၵရၢၼ်ႇမႄႇ ၼႃႇ။ ဢၼ်ဝႃႈႁဝ်းမီးလွၵ်းလိၼ်ၵၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းသင်လႆႈၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈႁဝ်းပဵၼ်ၵရၢၼ်ႇ 30 ပီ 60 ပီ ႁဝ်းၶၢတ်ႈတီႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈၼႃႇ။ ၵရၢၼ်ႇမႄႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးၵေႃႉတေႃႇၵေႃႉ ၵရၢၼ်ႇမႄႇၵေႃႈ လႆႈၵႃႈႁိုဝ် လႆႈတႃႇလွၵ်းလိၼ် ပေႃးၵႃႈႁိုဝ် လႆႈတႃႇသူၼ်ၵႃႈႁိုဝ် ၼေႃႈ မၼ်းမီးဝႆႉၼႂ်းပၵ်းပိူင် ႁဵတ်းၸွမ်းပၵ်းပိူင်။ ထိုင်မႃးတီႈဢၼ်ဝႃႈ ပေႃးဝႃႈၼႃႈတီႈၵႂၢင်ႈၵႂၢင်ႈ ၼႆႉထုၵ်ႇလီလႆႈဢဝ်ႁဵတ်း တီႈတၢင်းသီးပွႆးသူင်ႇ ပေႃးၼၼ်ၼႆႉ ၸုမ်းယိင်းၶျၢင်းယေးၵေႃႈလီ ဢမ်ႇယိင်းၶျၢင်းယေးၵေႃႈလီ ယၢင်ႇၼႆ ယၢင်ႇၼႆ ၵမ်းၵေႃႈ သုတ်းမႃးၼႆႉ သုတ်းမႃးၼႆႉၼႃႇ 10 ပီ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈသင်လၢတ်ႈ တေထွမ်ႇတေဢဝ်။ ႁႃႉ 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 ထူင်လူမ်း 10 ပီပွင်ႇၼႆႉ ၶႂ်ႈလၢတ်ႈသင်လၢတ်ႈ တေထွမ်ႇတေဢဝ်။ ဢူဝ်ႇၶေႇ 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 ၵႃႈလႄႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ လီ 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 လႄႈ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ၼႃႈတီႈၼႆႉၼေႃႈ ၼႃႈတီႈၼႆႉ လူဝ်ႇႁဵတ်းတီႈတၼ်း သီးပွႆး လူဝ်ႇႁဵတ်းသီးပွႆး ဢီႈသူင်ႇၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၼႆ ယိင်းၶျၢင်းယေးၵေႃႈယဝ်ႉ ၵူႈပွႆႇၵေႃႈလႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉ မီးၶႂၢင်ႉတႃႇလၢတ်ႈသင် ပေႃးဝႃႈ ပီႇထႄး ဝုၼ်ႇၸီႇၶျႃႉ မဵင်ႇဢဝ်ဝႆႉလႆႈဝႃႈ မၼ်းပႆႇလူဝ်ႇလုတ်ႈတေႃႇထွၵ်ႈၶၢမ်ႇသင်ႁဝ်းဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၸွင်ႇဝႃႈၼၼ် ၼႂ်းထဝ်ႈသျဵတ်ႈ constitution ၼႆႉ ဝႃႈဝႆႉပၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၼေႃႈ။ ႁဵတ်းလႄႈ ၶဝ်ၶိုၼ်းမႄးႁဵတ်းဢွၵ်ႇပၵ်းပိူင်မႂ်ႇ လွင်ႈတီႈတၼ်းသီးပွႆးသူင်ႇဝႃႈ ၶဝ်ပၼ်ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၸိူဝ်းၸုမ်း ဢၼ်ဝႃႈ ႁဝ်းတိုၵ်ႉႁႂ်ႈဢုပ်ႇငြိမ်းချမ်းရေးဝႃႈ ဢုပ်ႇငြိမ်းချမ်းရေးဝႃႈ ၸႃႉၵႂႃႇၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၼႆႉ သွၼ်ႇတူၺ်းလႄႈ မိူဝ်းၼႃႈမႃးၼႆႉ ပေႃးဢဝ်ၸွမ်းပၵ်းပိူင်ဝႃႈ ၵေႃႈၽႂ်ၼမ်မၼ်းပေႉ ၼေႃႈ။ ပေႃးဢဝ်လွင်ႈတူၵ်းလူင်းၵၼ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈႁဝ်းပႆႇငြိမ်းချမ်းရေးၼႃႇ ႁဝ်းတူၵ်းလူင်းၵၼ်ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းဝႃႈၼႆ ႁဝ်းၵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ၶေႃႈတူၵ်းလူင်းၼၼ်ႉ မၼ်းတြႃးဝၢင်း မၼ်း register မၼ်းၸၢင်ႈဢဝ်ၸွႆးတြႃးၼႂ်းလုမ်းလႂ် ဢၼ်မၼ်းပဵၼ်တႃႇၵႄႈၶႆယႃၵေႇ ၸွမ်းပေႃးလႂ်ပေႃးၼၼ်ႉၵေႃႈလႄႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈဢဝ်လႂ်မႃးဢၢင်ႈဢိင်ႁေလႄႈ ၵႅတ်ႇၶႄလႆႈ တႃႇလွင်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လွင်ႈၶဝ် လွင်ႈၶႂ်ႈႁဵတ်းၶႂ်ႈသင်ၼႃႇ။ တီႈတၼ်းသီးပွႆးသူင်ႇၼႆႉ ပေႃးၼႆၵေႃႈ ယဝ်ႉဝႃႈၼၼ်လႄႈ လူဝ်ႇလႆႈပၢႆႈဢႃႈ။ ၸိူဝ်းဢၼ်ယၢင်ႇၼၼ်ႉ ၸိူဝ်းဢမ်ႇယၢင်ႇၵေႃႈ ၸိူဝ်းဢၼ်ငြိမ်းချမ်းရေးၵေႃႈလီ ၶဝ်ၵေႃႈလီ ပေႃးဢမ်ႇထွမ်ႇၵေႃႈဢမ်ႇမၢင်ၵၼ်ၼႃႇ။ ၶဝ်မႃးၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ သၽေႃး မိူဝ်းၼႃႈမႃးၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ လွင်ႈၵႃႉလွင်ႈၶၢႆဝႃႈ လွင်ႈမိူင်းတေႃႇမိူင်း လွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ဝႃႈ ၵမ်းၼႆႉ မၼ်း လူဝ်ႇလွင်ႈၼႆႉ တႃႇသေႇလႃႇ၊ လွင်ႈၵႃႉၵူႈတေႃႇၵၼ် လွင်ႈငိုၼ်းလွင်ႈတွင်းတႃႇသေႇလႃႇ ၼႃႇ။ ထိုင်တီႈပေႃးလႆႈယိုဝ်းလႆႈၽၼ်းလႆႈ မိူင်းတေႃႇမိူင်းပဵၼ်သိုၵ်းၵၼ်မႃးၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉလႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၼႂ်း constitution ပၼ်ဝႆႉလႄႈ တင်းဢၼ် ဢုပတေႇ လွင်ႈ investment ဢုပတေႇ ဢၼ်ၶဝ်ႁဵတ်းဝႆႉၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈလႄႈ လွင်ႈပၼ်ႇဢုပတေႇလႄႈ ၸႃႉၵႂႃႇတင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ဢၼ်ႁဝ်းႁၢင်ႈႁႅၼ်းဝႆႉႁေလႄႈ ၸွမ်းဢုပတေႇလႄႈ မီးသင် ၼႆႉ ပႆႇဝႃႈတႃႇၶတ်းဢုပတေႇၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်း ၼႂ်းမိုဝ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းႁၢင်ႈႁႅၼ်းဝႆႉႁေလႄႈ တေႁဵတ်းၸွမ်းဢုပတေႇၼၼ်ႉလႆႈၼႆႉ တေႁဵတ်းၸွမ်းပၵ်းပိူင်ၼၼ်ႉလႆႈၼႆႉ ႁဝ်းမီးသင်ဢဝ်လၢႆလၢႆ ႁဝ်းႁဵတ်းသင်ဝႆႉဢဝ်လၢႆလၢႆ ၼႆႉ ပႆႇၸႂ်ႈဝႃႈ တႃႇၶတ်းႁႂ်ႈမဵဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလၢတ်ႈၼႆႉ ၸွမ်းၼင်ႇပၵ်းပိူင်ပၼ်ႁဵတ်းၼၼ်ႉ ၼေႃႈ။ ႁဝ်းႁၢင်ႈႁႅၼ်းတူဝ်ႈတၼ်းဝႆႉ ႁဝ်းမီးသင်လၢႆလၢႆ ဢဵၼ်ႁႅင်းႁဝ်း ၽၢႆႇငိုၼ်းတွင်းမီးသင်လၢႆလၢႆ လွင်ႈႁဝ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၽွမ်ႉၵၼ်ဝႆႉ ပဵၼ်ဢီႈသင် လွင်ႈႁဝ်းလူင်ႉလႅင်းၵၼ်ဝႆႉ လွင်ႈႁဝ်းၵပ်းသိုပ်ႇၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၵၼ်လႆႈ ပွင်ႇၸႂ်ၵၼ်လႆႈလီလႆႈ မီးသင် ၼႆႉ ထၢမ်တူၺ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁဝ်းၶိုၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၼႆႉ ၵဵဝ်ႇလွင်ႈမိူဝ်းၼႃႈ လွင်ႈၽႂ် ၶိုၼ်ႈသၢင်ႈၶိုၼ်ႈသုင် ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် မိူဝ်းၼႃႈ ၼႃႇ။ ပေႃးပိူၼ်ႈဝႃႈ ဢဝ်ၼႆႉႁဵတ်းတီႈတၢင်းသီးပွႆးသူင်ႇ ပေႃးဢဝ် လိူဝ်ႁႅင်းၼႃႈတီႈၵဝ်ႇ ၼႃႈတီႈမႂ်း မၼ်းမီးၼႃႈတီႈသင်ဝႃႈ ၵေႃႈၶႂ်ႈႁဵတ်းမႃးမိူဝ်းၼႃႈၼႃႇ လႆႈငိုၼ်းမႃးၵေႃႈၼၼ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေႁိုဝ်လႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေယူႇၽႂ်လႂ် ပႃးၸွမ်းလႃႇ။ သၽေႃး ႁဝ်းမီးသင်ဝႆႉၼႃႇ တႃႇၼႆႉပဵၼ်တႃႇၸုၵ်းမၼ်ႈ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်းၽၢႆႇၼိုင်ႈၼႆႉ လွင်ႈငိုၼ်းတွင်းၼႆႉ ႁဝ်းတေႁိုဝ်ႁႃ ႁဝ်းၵေႃႈမေႃႁႃၵေႃႈ လႄႈၵေႃႈ ႁဝ်းယူႇၽၢႆႇတၢင်းႁၼ် ၽၢႆႇပၵ်းပိူင် ႁႂ်ႈလႆႈလၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ ပေႃးမီးမႃး ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ၸွမ်းပၵ်းပိူင်ၼႃႇ ၶွင်ႁဝ်းလူဝ်ႇထၢၵ်ႈမၼ်ႈ ႁဝ်းဝႃႈ သူလူဝ်ႇလႆႈၸွမ်း ၽူႈသိုပ်ႇၽွၼ်းၸိူဝ်းၵဝ်ႇ ဢူႈလႄႈၼႃႇ ထဝ်ႈသိၼ်ၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်ၸွမ်းၽဵၼ်ႈၽဵၼ်ႈၼႃႇ၊ သိုဝ်ႈႁဵတ်းဝႆႉ ဢမ်ႇၸွမ်းၽဵၼ်ႈ ဢမ်ႇလႆႈ။ ပေႃးသူၽိတ်းၼႆ သူၽိတ်းၼႆ ၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇထဝ်ႈၼႆ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်း ပၼ်ၽိတ်း။ လွင်ႈမၼ်းၼိၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းၼိၼ်ႉၼႃႇ ၸိူင်ႉႁဝ်းၵေႃႈ တၢင်ႇလွင်ႈပႃႇမႆႉဝႃႈ လွင်ႈၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း လွင်ႈၵႃႉၶၢႆလႅၼ်လိၼ်ၸပ်း လွင်ႈၵဵပ်းၶွၼ်ႇၼႃႇ မၼ်းၼမ်ၼႃႇ ပေႃးတေဝႃႈတႄႉၵေႃႈ ႁဝ်းဢဝ်ၶေႃႈထၢမ်ၼၼ်ႉ ထၢမ်တူၺ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁဝ်း ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်တႆးၼႃႇ။ သင်ၸိူဝ်ႉႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ၸွမ်းပၵ်းပိူင်သဵင်ႈသဵင်ႈ ပေႃးၼႆ ႁဝ်းမီးသင် ႁဝ်းႁဵတ်းသင်လႆႈ၊ ႁဝ်းတိုၵ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢီႈသင် ႁဝ်းမီးသင်ယဝ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းဢီႈသင်ထႅင်ႈ။ ဢဝ်ၼႆႉ ၶေႃႈထၢမ်ၼႆႉလႄႈ ထၢမ်ၵၼ်ႁၢင်ႈႁႅၼ်းၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၽိတ်းဢႃႈ။ ၼၼ်ႉတႄႉ သမ်ႉႁဝ်းၶႂ်ႈၶိုၼ်းလၢတ်ႈၸွမ်းလွင်ႈၽႅၼ်ႇလိၼ်ၼႆႉ၊ လွင်ႈၽႅၼ်ႇလိၼ်ၼႆႉ ၽူႈတႅမ်ႈပိုၼ်းၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ မၼ်းမႃးၵဵဝ်ႇ။ ၽူႈတႅမ်ႈပိုၼ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ႁၼ်တေႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းၵေႃႉလႂ်တႅမ်ႈၵေႃႈဝႃႈ တႆးၼႆႉ လုၵ်ႉမိူင်းၶႄႇပၢႆႈမႃးလၢႆလၢႆဢႃႈ၊ မိူင်းတႆးၼႆႉ ႁဝ်းတေပဵၼ်ၶႅၵ်ႇမႃးယူႇဝႆႉ မႃးၸွၼ်ယူႇဝႆႉဢႃႈ။ လူဝ်ႇၶိုၼ်းၶူၼ်ႉၶိုၼ်းပိုၼ်း လွင်ႈဝႃႈ မိူင်းတႆးၼႆႉ ပဵၼ်တႆးယူႇဝႆႉတဵမ်ၵဝ်ႇၵဝ်ႇ ပဵၼ်လိၼ်တႆး ၼႆၼၼ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇတႅမ်ႈမၼ်းၼႆႉဢွၵ်ႇ။ ယႃႇပေႁဵတ်းႁႂ်ႈတႆးၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းပၢႆႈမိူင်းၶႄႇမႃးယူႇ။ ၵူၼ်းတႅမ်ႈပိုၼ်းၼႆႉ ႁႃလႆႈသၢၵ်ႈသေႇၼၼ်ႉၶိုၼ်းၼႃႇ။ လူဝ်ႇလၢတ်ႈၼႄၶဝ် ၵူၼ်းၼုမ်ႇ ၸိူဝ်းၵူၼ်းပႃးၸႂ်ပုမ်ႉထႅင်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇမိူင်းဢမေႇရိၵၼ်ႇ ႁဝ်းမႃးၼိူင်းၼႆႉ မၼ်းမီး Native American ႁႂ်ႈလႄႈ ၵူၼ်းမႃးယူႇ ၵူၼ်းၶၢႆႉၶဝ်ႈ migrant မၼ်းမီးသွင်မဵဝ်း။ Native American ၼႆႉ ၼႂ်း constitution ဢမေႇရိၵၼ်ႇၼႆႉ ပၼ်ၶဝ် special rights သုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ် ၶိုၵ်ႉတွၼ်းၼႆႉ ၶဝ်မီး။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၵိုၵ်းမိူင်းဢမေႇရိၵၼ်ႇ ၼႂ်းမိူင်း federal ၼႂ်းမိူင်း democracy ၼႆႉ ၶဝ်မီးဝႆႉၼႂ်း constitution ၸိူင်ႉၼၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ တႆးႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ဝႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းလုၵ်ႉမိူင်းၶႄႇ ပၢႆႈမႃးယူႇ ပေႃးၼႆတႄႉ ဢၢပ်ႈတေဝႃႈ မိူင်းၼႆႉပဵၼ်မၢၼ်ႈပိူင်ႇဝႆႉ မိူဝ်ႈၵဝ်ႇၵဝ်ႇလႄႈ ႁဝ်းမႃးၸွၼ်ယူႇဝႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ right, native right, birth right, indigenous right ၼႆႉ ပေႃးဢဝ် UN ဝႃႈလႆႈ ၶဝ်လႆႈႁွင်ႉဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇႁွင်ႉ indigenous right ႁဝ်းဢမ်ႇႁွင်ႉ ႁဝ်းႁွင်ႉ birth right သုၼ်ႇလႆႈၵိူတ်ႇၵိုၵ်းတႃႇတႆး native right သုၼ်ႇလႆႈပဵၼ်ၸႃႇတိ တႆးၸႃႇတိ ၼႆႉႁဝ်းသုမ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၽူႈတႅမ်ႈပိုၼ်းၶဝ် ဝႆႉသတိ ၶိုၼ်းမိူဝ်းတႅမ်ႈပႃးၸႂ်ႉဢွင်ႇထုၼ်းၼႃႇ လၢတ်ႈၼႄၶဝ်မူတ်းမူတ်းႁေ ၵေႃႈၶိုၼ်းမိူဝ်းၵုၺ်ႇၶိုၼ်းပိုၼ်းလီလီတူၺ်း လွင်ႈဝႃႈ တႆးၼႆႉ ပဵၼ်ၸႃႇတိတႆး ၵိူတ်ႇၵိုၵ်းမိူင်းတႆးမႃး ၼႆႉပဵၼ်လိၼ်တႆး ၼႆႉပဵၼ်ၸႃႇတိတႆး ၼႆႉပဵၼ်လိၼ်တႆးပိူင်ႇ လူဝ်ႇ မီးသၢၵ်ႈသေႇဢၼ်ၼႆႉ ဢွၵ်ႇမႃးၶိုၼ်း။ ၵႂႃႇဢၢင်ႈဢိင်ဝႃႈ ႁဝ်းလုၵ်ႉၼမ်ႉယၢၼ်ႇသီႇလူင်းမႃးၸိူင်ႉၼႆ ၵႂၢမ်းလၢတ်ႈမုၼ်းၵူဝ်းရီးယႃး တင်းႁဝ်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉ လႃႈလႃႈ ႁဵတ်းႁိုဝ်ဝႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်ၶိူဝ်းလဵဝ်ၵၼ်မႃး။ သၽေႃးမၼ်းပဵၼ် ႁဝ်းသၽေႃးမၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇပေႃးႁူႉ ႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈတႅမ်ႈပိုၼ်းၼႆ ၵူၺ်းၵႃႈ လူဝ်ႇႁႂ်ႈၽူႈတႅမ်ႈပိုၼ်းၶဝ်ၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃးတႅမ်ႈပိုၼ်းလီလီ တႅမ်ႈတူၺ်းလီလီ ၶိုၼ်းမႃးၵႂႃႇၶိုၼ်းမၼ်းႁၼ်လီလီ လွင်ႈဝႃႈ လိၼ်တႆးၼႆႉ ပဵၼ်တႆးပိူင်ႇဝႆႉတဵမ်ၵဝ်ႇၵဝ်ႇ ပဵၼ်ၸႃႇတိလိၼ်တႆးၼႆႉ ၽၢႆႇတႅမ်ႈပိုၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႄ ဢၼ်တႅမ်ႈမႃးတၢင်းလင်ၼႆႉ ၼမ်ၼႃႇ ၶဝ်မေႃ ႁဝ်းၵေႃႈယွင်ႈယေႃးၶဝ်ယူႇ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶဝ်ဢဝ်တႆးပဵၼ်ၶႅၵ်ႇၵူႈၵေႃႉ။ ၵူၼ်းတႅမ်ႈပိုၼ်းၵူႈၵေႃႉ သြႃႇတႅမ်ႈပိုၼ်းၵူႈၵေႃႉၼႆႉ ဢဝ်တႆးၼႆႉပဵၼ်ၶႅၵ်ႇမိူင်းမၢၼ်ႈ တႆးၼႆႉပၢႆႈမႃးယူႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၽၢႆႇပိုၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းလၢတ်ႈၼႄဢိတ်းဝႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇပေႃးႁူႉၼမ်လွင်ႈပိုၼ်း ႁဝ်းလၢတ်ႈၼႄတၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေၶိုၼ်းမႄးၼႄ ဢၼ်ၼႂ်း constitution မိူဝ်ႈ 1947 တႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈ secession right ၼေႃႈ သုၼ်ႇလႆႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ ၼႂ်း 10 ပီၼၼ်ႉ ၼႂ်း chapter 10 ၼႂ်းၵၢၼ်ပုၵ်ႈလိၵ်ႈ 10 ၼႆႉ မၼ်းတႅမ်ႈဝႆႉ တွၼ်ႈၶေႃႈၼႆႉ မီးမၢႆ တွၼ်ႈမၢႆၼႆႉ မီး တႄႇၸႃႉတွၼ်ႈမၢႆ 201 တေႃႇထိုင် 206 ၼႆႉ မၼ်းမီးဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းဝႃႈဝႆႉ ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇလႆႈၼႂ်း 10 မိူဝ်ႈပႆႇတဵမ် 10 ပီၼႆႉ တေဢမ်ႇပႆႇလႆႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ ပေႃးဝၢႆးၼၼ်ႉ ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇလႆႈႁူႉ ပေႃးတေၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၼႆ လူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၸိူင်ႉၼႆ လူဝ်ႇလႆႈတွတ်ႈမႄးၵၼ်သၢမ်ပုၼ်ႈ လူဝ်ႇလႆႈလႆႈၸႂ် ၵွင်ႇသီႇမိူင်းတႆးၸိူင်ႉၸိူင်ႉ မၼ်းဢဝ်ၸိူၵ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉမတ်ႉဝႆႉၼႆႉ ၼႆႉပဵၼ်မၢၵ်ႇၶီႈၵႃႈၵေႃႈ သုၼ်ႇလႆႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၼႃႇ။ ၸိူဝ်းၼႆႉပဵၼ်ၸိူၵ်ႈမူတ်းမူတ်းၼႆႉ မတ်ႉဝႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁႂ်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ။ ႁဝ်းလၢတ်ႈၼႄ လွင်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ ၼႂ်း constitution မိူဝ်ႈၵဝ်ႇၵဝ်ႇ ၼႂ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင် လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင် ဢၼ်တႅမ်ႈဝႆႉၼႆႉ ပႃးႁႂ်ႈၵေႃႈ ပႃးသေတႃႉၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈဢဝ် လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင် ဢၢင်ႈဢိင် ၸွႆးတြႃးမၼ်းဝႃႈ ပၼ်ႁဝ်းၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇလႆႈၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈဝႃႈ။ Constitution 1947 မီးသေတႃႉၵေႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈၶူၼ်ႉၶိုၼ်းပိုၼ်းႁႂ်ႈလႆႈ ႁဝ်းတေၸွႆးတြႃး ၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလၢတ်ႈၼႂ်းတုမ်ႉတြႃးၵႃႈလႂ်။ ထႅင်ႈ မိူဝ်ႈ 2008 မၵ်းမၼ်ႈမႃးယဝ်ႉၼႆႉ မၼ်းမႃးႁူမ်ႇငမ်းပႅတ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉဢႃႈ။ ၼၼ်ႉမၼ်းပဵၼ်သၽႃႇဝမိူင်း သၽႃႇဝမိူင်း ပၵ်းပိူင်မိူင်း ၼိုင်ႈမိူင်းၼႆႉ မီးၸိူင်ႉႁိုဝ် မိူၼ်ၼင်ႇ ၸႃႇၶျုပ်ႉပၢင်လူင် လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင် ၶေႃႈလႆႈၸႂ်ပၢင်လူင် ပၢင်ၵုမ်လူင်ပၢင်လူင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးမီးမႃးပၢင်ၵုမ်ၸိုင်ႈမိူင်းထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ ႁဵတ်းလႄႈ တႅပ်းတတ်းတၢင်ႇမဵဝ်းၵႂႃႇ ပဵၼ်ၼႆၸိုင် ဢၼ်တႅပ်းတတ်းၵမ်းလိုၼ်းၼႆႉ လွၼ်ႉမူတ်းလႄႈ ၼႆၵေႃႈ မၼ်းဝႃႈ မၼ်းမႃးႁူမ်ႇငမ်းပႅတ်ႈ ဢၼ်ၵဝ်ႇၵဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ဢၼ် National Convention တႅပ်းတတ်းဝႆႉ မိူဝ်ႈ 2000 ပၢႆ မိူဝ်ႈ 1994 လႄႈ တႅမ်ႈမႃး ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်း 2008 ၼႆႉ မၼ်းႁူမ်ႇငမ်းပႅတ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်မူတ်းဢႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈၸီႉၸမ်ႈၼႆၵၼ်ၼႆဝႃႈသင်၊ သုၼ်ႇလႆႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ တႃႇတႆး တႃႇမိူင်း ၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ ၸႄႈမိူင်းဢၼ်လႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းၸၢင်ႈဢဝ်သင်လၢတ်ႈ၊ မၼ်းၸၢင်ႈဢဝ်သင်ၸွႆးတြႃးၵၼ်လႆႈ၊ မၼ်းၸၢင်ႈႁွင်ႉသႅၼ်ႇယူဝ်းယူဝ်းလႄႈ ပၼ်ႁဝ်းလႄႈ မၼ်းၸၢင်ႈႁဵတ်းလႆႈ၊ မၼ်းမီးၼိူဝ်ဢဵၼ်ႁႅင်းၵူၺ်း။ ဢၼ်ၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၶေႃႈၵႂၢမ်းလၢတ်ႈဝႃႈ သူပၼ်ႁဝ်းၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇဢေႃႈ၊ ပၼ်ႁဝ်းၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇဢေႃႈ ၸၢင်ႈ ဢမ်ႇလူဝ်ႇလၢတ်ႈသင်ယဝ်ႉ။ ပေႃးႁဝ်းလၢတ်ႈၼႆ တႆးၼႆႉ ဢမ်ႇလူဝ်ႇတူၵ်းသင်ယဝ်ႉ။ မၢၼ်ႈၶဝ် ၶႂ်ႈဢဝ်ၼႆႉ လၢတ်ႈႁေႁူၺ်းႁဝ်းၵေႃႈ မၼ်းတေမီးမႃး၊ မၢၼ်ႈၶဝ် ၶႂ်ႈဢဝ်ၼႆႉ လၢတ်ႈႁေလႄႈ ႁၢမ်ႈႁဝ်း မၼ်းတေမီးမႃး။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသူလၢတ်ႈလွင်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ ႁဝ်းတေပၼ်သူႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသူ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ထၢမ်ဝႃႈ ဢေႈ ၼႆႉ ႁဝ်းတေပၼ်သူၵူၺ်း လွင်ႈတႃႇတေမိူဝ်းၼႃႈႁဝ်း ယႃႇပေၵႂႃႇၶဝ်ႈၸႂ်သင် ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းဝႃႈတႃႉသေ ယႃႇပေလၢတ်ႈ။ တႆးၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းၶႂ်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ၊ တႆးၼႆႉ ဢမ်ႇဢၼ်ယႃႉမိူင်း၊ လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ၼႆႉ လူႉယဝ်ႉ၊ ႁဝ်းလၢတ်ႈထီႉၼိုင်ႈ။ တႆးၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းယႃႉမိူင်း ႁႂ်ႈဢၼ်ၶႂ်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ။ ႁဝ်းမီးမိူင်းႁဝ်း ၶေႃၶေႃ ၸဵမ်မိူဝ်ႈၵဝ်ႇ မိူဝ်ႈၵဝ်ႇဢေႃႈ၊ ႁဝ်းဢၼ်ထိင်းမိူင်းႁဝ်းၶိုၼ်း ဢၼ်ဢဝ်ၶိုၼ်းမိူင်းၶိုၼ်း ႁဝ်းၶိုၼ်းၵႂႃႇ ၼႆႉဢေႃႈ လၢႆးၵႂႃႇမၼ်း။ ၵႂႃႇၵူၼ်းဝႃႈ ႁဝ်းၶူၼ်ႉၶိုၼ်းပိုၼ်းတၢင်းလင် ႁဝ်းသုမ်း၊ လၢတ်ႈလွင်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းသုမ်း။ မၼ်းပဵၼ်လၢတ်ႈ ႁဝ်းတိုၵ်ႉလၢတ်ႈၼမ်ႉပႆႇပူၼ်ႉသူပ်းၼႆႉ ၶွတ်ႇပွႆႇမႃးထိုင်ႁူဝ်ႁွႆးဢႃႈ လွင်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၼၼ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ ၼႆႉ ယႃႇပေၵႂႃႇၸူမ်းလၢတ်ႈယူႇ၊ ယႃႇပေၵႂႃႇၸူမ်းတုၵ်းယွၼ်းယူႇ။ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈမဵဝ်းတႃႇတုၵ်းယွၼ်းဢဝ်၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈတႃႇမဵဝ်းတႃႇလၢတ်ႈၼႂ်းလုမ်းႁေလႄႈ လႆႈသီႇရိၼႃႈတႃ၊ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈမဵဝ်းၼၼ်ႉ။ ၶေႃႈၵႂၢမ်းလွင်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၼႆႉ ပႅတ်ႈႁေလႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈၼႆႉ ၸႂ်ႈႁိုဝ်။ ႁဝ်းၶႂ်ႈဝႃႈ တႃႇတေၵႂႃႇမိူဝ်းၼႃႈ တႃႇတေၵႂႃႇမိူဝ်းၼႃႈၼႆႉ ႁဝ်းတေႁဵတ်းႁိုဝ်လႃႇ၊ ႁဝ်းၶၢမ်ႇသူႈမူတ်းၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇမီးၵၢင်ၸႂ်ဝႃႈ တႃႇႁူမ်ႇလူမ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတႆးၼႆႉ တႆးၵေႃႈမီးၸႂ်ယူႇဢေႃႈ၊ တႆးၵေႃႈမီး တႆးႁဝ်းၵေႃႈမီးၸႂ်ဢေႃႈ၊ တႆးၵေႃႈမီးၸႂ်ဢေႃႈ။ တႆး life matter ဝႃႈႁဝ်းတေဝႃႈၼႆၵေႃႈ ၼေႃႈ၊ တႆးၵေႃႈမီးၸႂ်ဢေႃႈ။ ၼႆႉ သူတေမႃးတဵၵ်းႁဝ်း ပေႃးၶႃႈၼႆႉလႄႈ ၸႂ်မဵဝ်းမၼ်းယူႇ ပီႈၼွင်ႉမၢၼ်ႈ ပီႈၼွင်ႉတၢင်ႇၶိူဝ်း တႆးၵေႃႈမီးၸႂ်ဢေႃႈ။ ႁဝ်းတေဢဝ် လွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်းတြႃး ဢၼ်ႁဝ်းလၢတ်ႈၼၼ်ႉ လွင်ႈဢမၢၼ်ႇတြႃး လွင်ႈဝႃႈ လိၼ်မိူင်းတႆးၼႆႉ ပဵၼ်တႆးၵိူတ်ႇၵိုၵ်းမႃး ပဵၼ် birthright ပဵၼ်သုၼ်ႇလႆႈၵိူတ်ႇၵိုၵ်းတႆး ႁဝ်းတေဢဝ်ၼႆႉတင်ႈၶိုၼ်ႈႁေလႄႈ ႁဝ်းတေပူၵ်းပွင်မိူင်းတႆးဢေႃႈ။ ၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇၵႂႃႇလၢႆႈႁူဝ်ၼႃႈ၊ ၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇၽိတ်းပၵ်းပိူင် ပေႃးႁႂ်ႈတၢၼ်ႇၼႆႉၼႃႈ ၸႂ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈတႄႇတႄႇ ႁဝ်းလၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉ ယိပ်းၵွင်ႈႁေ ႁဝ်းဝႃႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈၾႅတ်ႇတရႄႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇပွမ်ပၼ်ၾႅတ်ႇတရႄႇၼႆ ႁဝ်းယိပ်းၵွင်ႈပဵၼ်ၼႆ မီးၼႃႈ ယႃႇပေလၢတ်ႈယဝ်ႉ။ ၼႆႉ ၵမ်ႇၽႃႇတေႁၼ်ထိုင်ဝႃႈ တႆးႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ် barbarian ၵူၼ်းထိူၼ်ႇၼႆႉ ၵူၼ်းႁူႉဢမ်ႇႁၼ်ၵႃႈ။ ၾႅတ်ႇတရႄႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈ လၢတ်ႈၸွမ်းၼႂ်းပၵ်းပိူင် ဢဝ်လၢႆးငမ်းယဵၼ်ႁေ ငြိမ်းချမ်းသော နည်းလမ်း ပိူၼ်ႈႁဵတ်းဢႃႈ ပိူၼ်ႈလႆႈယိပ်းၵွင်ႈႁေႁဵတ်း။ ၵွပ်ႈၼင်ႇၼၼ်ၼႃႇ ၶုၼ်မိူင်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈဢဝ်ယိပ်းၵွင်ႈႁေ မႃးတဵၵ်းဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသူၶႂ်ႈလႆႈၾႅတ်ႇတရႄႇ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈယိုဝ်းသူၼႆ ဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်း။ ၼႆႉႁဝ်းဢမ်ႇၽွမ်ႉ ၼႆႉႁဝ်းလူဝ်ႇတတ်းပႅတ်ႈတင်းသွင်ဢၼ်ၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ ႁဝ်းယိပ်းၵွင်ႈၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႃႇ၊ တႃႇၵႅတ်ႇၶႄၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၸိုင်ႈမိူင်းႁဝ်းလႄႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈပူၵ်းပွင်မိူင်းတႆးႁဝ်းၶိုၼ်းၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႂ်ႈဢဝ်ၶိုၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶိုၼ်း လၢတ်ႈႁတ်းႁတ်းလႄႈ ယႃႇပေၵႂႃႇလၢတ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းတေၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇမိူင်းမၢၼ်ႈၼေႃႈ၊ လၢတ်ႈႁတ်းႁတ်းၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ပေႃးယိပ်းၵွင်ႈႁေလၢတ်ႈၵေႃႈ ယႃႇပေၵႂႃႇလၢတ်ႈငူင်ႉငူင်ႉငႄႉငႄႉ ၼင်ႇမဵဝ်းလေႃႇ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈၵႅတ်ႇၶႄၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်းဢေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႂ်ႈပူၵ်းပွင်မိူင်းႁဝ်းၶိုၼ်းၼေႃႈ၊ လိၼ်တႆးၼႆႉ ပဵၼ်လိၼ်ႁဝ်းဢေႃႈ၊ တႆးၵေႃႈမီးၸႂ်ဢေႃႈ။ ဢဝ်ၼႆႉႁဵတ်းလႄႈ၊ ယႃႇပေၵႂႃႇလၢတ်ႈလွင်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇသင်ႁဵတ်း၊ ယႃႇပေၵႂႃႇၶူၼ်ႉလွၵ်းလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင် ဢၼ်မၢၼ်ႈၸင်းၼၼ်ႉႁဵတ်း၊ ယႃႇပေယိပ်းၵွင်ႈႁေလၢတ်ႈလွင်ႈၾႅတ်ႇတရႄႇ ၾႅတ်ႇတရႄႇၼၼ်ႉၼၼ်ႉ။ ၵမ်ႇၽႃႇထိုင်ဝႃႈ ၶဝ်ၼႆႉၼႆႉ တိုၵ်ႉယူႇၼႂ်းထိူၼ်ႇလူင်ၼႃႇ၊ ၵမ်ႇၽႃႇၶိုတ်းၵၢပ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ တိုၵ်ႉမူၵ်းႁူဝ်ၵူႈတဝ်ႈၼႂ်းထိူၼ်ႇလူင်ၼႃႇ၊ ယႃႇႁႂ်ႈပိူၼ်ႈၵမ်ႇၽႃႇလႆႈႁၼ်ႁဝ်းၸိူင်ႉၼႆ။ ၸႂ်ႈ ႁဝ်းႁၼ်ထိုင်ၼႆႉ ႁဝ်းယၢမ်ႈလၢတ်ႈမႃး ႁဝ်းယၢမ်ႈဢွၼ်မႃး မိူဝ်ႈပီ 2000 ၼႆႉ ႁဝ်းတင်ႈပၼ်ႁူဝ်ၶေႃႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လၢႆးမၼ်ႈၵျိူၵ်ႈလၢႆလၢႆ၊ မၼ်းမိူၼ်လၢႆးဢၼ်ႁဝ်းယွၼ်းမူၼ်ႉမႄး ၶွၼ်ႇသတီႇတူးသျိၼ်း 2008 ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ႁဝ်းယွၼ်းဝႃႈ ႁိူၺ်း ႁဝ်းၶႂ်ႈမူၼ်ႉမႄးဢၼ်ၼႆႉ၊ ႁဝ်းၶႂ်ႈမူၼ်ႉမႄးၼၼ်ႉ လၢတ်ႈၵႂႃႇလႄႈ ၸွမ်းၼင်ႇလူဝ်ႇလႆႈလၢတ်ႈၼႆႉ လၢတ်ႈၵႂႃႇၵူၺ်း။ ၼၼ်ႉမၼ်းၸႂ်ႈပဝ်ႉမၢႆ၊ ႁဝ်းဢမ်ႇႁဵတ်းလႆႈ မၼ်းပဵၼ်လႆႈ။ ပိူၼ်ႈၼႆႉ ဢဝ်မႄးတင်းၼမ် မႄးတႅပ်းတတ်းပႅတ်ႈလႄႈ ႁဝ်းဢမ်ႇႁဵတ်းလႆႈ၊ ႁဝ်းဢမ်ႇယွၼ်းမူၼ်ႉမႄးသင်လႆႈႁဵတ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇမဝ်းၸွမ်းၼၼ်ႉၼၼ်ႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းႁဝ်းတေသဵင်ႈပႅတ်ႈ တႃႇတေႁၢင်ႈႁႅၼ်းလွင်ႈၵၢၼ်မၢၵ်ႈမီး ၸိူင်ႉႁိုဝ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉ ပၢၼ်ႇတႆးဝႃႈ လွင်ႈၵႃႉၶၢႆတႆးဝႃႈ တႃႇပူၵ်းပွင်ႁူင်းႁဵၼ်းတႆးႁဝ်း တေသုမ်းပႅတ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းႁဝ်း ႁဝ်းတေဢမ်ႇတၼ်းၾူဝ်းၵတ်ႉ ႁဝ်းတေဢမ်ႇတၼ်းဢဝ်ဢႃႇရုံႇႁဝ်း ပၵ်းၸပ်းၼိူဝ်ၼၼ်ႉဢႃႈ ႁဝ်းတေၵႂႃႇယွင်ႈၸွမ်းဝႃႈ တႃႇတေမူၼ်ႉမႄး ပိူင်မီးၶေႃႈၽၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်း တေၶဝ်ႈႁဵတ်းသင်လႆႈ မၼ်းသမ်ႉၵျိူၵ်ႈၼႃႇ လွင်ႈလၢတ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈႁဝ်းမဝ်းၸွမ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၶဝ်ၶႂ်ႈဢဝ်ၶၢဝ်းယၢမ်းႁႂ်ႈပႄႉႁဝ်းပႅတ်ႈဢိူဝ်ႈ။ ႁဝ်းၸင်ႇဝႃႈ ထိုင်ယၢမ်းမၼ်းမႃး လွင်ႈပိူင် တႃႇတေလိူၵ်ႈၵဵပ်း ထွၵ်ႈ ၸွမ်းလႄႈ ပိူင်မီးၶေႃႈၽၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်း 2008 ၽႂ်သိုပ်ႇဢွၼ်ၵၼ်ၸွမ်းၵူႈၵေႃႉလႄႈ ၼႆႉမီးၵူႈၵေႃႉ မၢၼ်ႈသုၵ်ႉလူဝ်ႇၸွမ်း ဢွင်ႇသၢၼ်းၸီႇလူဝ်ႇၸွမ်းဢႃႈ ယင်းသုင်ၸွမ်း ႁဝ်းလူဝ်ႇထွၵ်ႈၼႄတူဝ်ယူပ်ႈယွမ်းလႄႈ တႅင်ႇႁွင်ႉလွင်ႈႁဝ်းၼိတ်ႉၼႃႇ ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႄႈ ထွၵ်ႈၼႄတူဝ်ယူပ်ႈယွမ်းႁိုဝ်လႄႈ ႁိုဝ်ၶဝ်ၸွမ်းတိၵ်းတိၵ်း ၼႆႉ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၶႂ်ႈၸွမ်းပၵ်းပိူင်ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉ ႁဝ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸိူၵ်ႈဢဝ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇၽွင်းငမ်းၸွမ်းပၵ်းပိူင်ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉ သင်လႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢဝ်ႁူဝ်ၶေႃႈၼႆႉပၵ်းၼႆႉလႄႈ လူဝ်ႇသူၼ်းတုမ်ႁႂ်ႈၵူၼ်းႁဝ်းပွင်ႇၸႂ် ၽၢႆႇသူၼ်းတုမ် ၵႆႉလႆႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းတႄႉ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ၶဝ်ၼၼ်ႉတႄႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ လွင်ႈၵၢၼ်မၢၵ်ႈမီးႁဝ်းဝႃႈ လွင်ႈသင်ႁဝ်း ဢွၼ်ၵၼ်ႁဵတ်းၵႂႃႇ ၸိူဝ်းဢၼ်ယိပ်းၵွင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈလၢတ်ႈပႃးမိူဝ်ႈလဵဝ် ပေႃးၸၢင်ႈထိုင်ႁူဝ်ၶဝ်ၵေႃႈ လိမ်ႇထိုင်ၵေႃႈလႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈပဵၼ် ႁဝ်းႁၵ်ႉၵၼ် ႁဝ်းၵေႃႈယၢမ်ႈႁူႉၸၵ်းၵၼ် ႁဝ်းၵေႃႈယၢမ်ႈပဵၼ် ၵူၼ်းမီးသတ်ႉၸႃႇတေႃႇၵၼ်မႃး ၵူႈၵေႃႉယူႇ ႁဝ်းဢမ်ႇ ၸႂ်ႈဢမ်ႇၼႄပႃး ၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းတိုၵ်ႉမီးယူႇ လူဝ်ႇပိၼ်ႇလၢႆးမၼ်းၵူၺ်း လူဝ်ႇပိၼ်ႇလၢႆးႁဵတ်းလၢႆးလၢတ်ႈလၢႆးယိူင်းဢၢၼ်းႁဝ်းၵူၺ်း ပေႃးတေဝႃႈယိပ်းၵွင်ႈႁႂ်ႈဢၼ်ၶႂ်ႈလႆႈၾႅတ်ႇဝႃႈၼၼ်ႉၽိတ်း ပိူၼ်ႈႁမ်ႉလႆႈယိၼ်းၶေႃႈပိူၼ်ႈထတ်းသၢင်ႁဝ်းၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈဝႃႈႁိုဝ်မူၺ်ႉ ပေႃးၵေႃႈဝႃႈလႆႈၸႂ်တိၵ်းတိၵ်းၼႆ ဝႃႈတိၵ်းတိၵ်းၵူၺ်းထၢင်ႇၼႆလႄႈ ႁႃႉ မၼ်းမီးႁမ်ႉလႆႈယိၼ်းၵေႃႉ ၶိုၼ်းထတ်းသၢင်ႁဝ်းလႄႈၼႃႇမေႃႈ ႁမ်ႉလႆႈယိၼ်းသဵင်ပိူၼ်ႈၼႃႇ သဵင်တြႃးပႃးဢိတ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ ပဵၼ်ႁဝ်းလႃႇတိၵ်းတိၵ်းၵူၺ်းလႄႈ ၸႂ်လၢႆးၵေႃႈၼၼ်ႉတႄႉ ႁႃႉ လႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉဢိတ်းၼိုင်ႈ ၶေႃးပေႃးၶႂ်ႈႁႅင်ႈၼေႃႈ ၶေႃးပေႃးၶႂ်ႈႁႅင်ႈၼႃႇ သမ်ႉ ၼႂ်း ၶွၼ်ႇသတီႇတူႇသျိၼ်း 2008 ၼႆႉ ႁဵတ်းဝႆႉသၵ်းသၵ်းလီၼႆဢႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၼႂ်းပီႈထွင်ႇသူႉ ဝႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ တႅမ်ႈတူၺ်းလႄႈ ၶႂ်ႈယိၼ်းၵႄႈ ပိူၼ်ႈထတ်းသၢင်ယဝ်ႉ ၶႂ်ႈယိၼ်းၵႄႈၼႆႉ